སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། མ་ནམ་མཁའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག། སྡུག་བསྔལ་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དང་བྲལ་བར་གྱུར་ཅིག། སྡུག་བསྔལ་མེད་པའི་བདེ་བ་དང་མི་འབྲལ་བར། ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་གཉིས་དང་བྲལ་བའི་བཏང་སྙོམས་ལ་གནས་པར་གྱུར་ཅིག། མ་ནམ་མཁའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པར་གྱུར་ཅིག། སྡུག་བསྔལ་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དང་བྲལ་བར་གྱུར་ཅིག། སྡུག་བསྔལ་མེད་པའི་བདེ་བ་དང་མི་འབྲལ་བར། ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་གཉིས་དང་བྲལ་བའི་བཏང་སྙོམས་ལ་གནས་པར་གྱུར་ཅིག། ཕྱག་འཚལ་བ་དང་མཆོད་ཅིང་བཤགས། རྗེས་སུ་ཡི་རང་བསྐུལ་ཞིང་གསོལ་བ་ཡི། དགེ་བ་ཅུང་ཟད་བདག་གིས་ཅི་བསགས། ཐམས་ཅད་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཆེན་པོར་བསྔོ། འོག་མིན་ཆོས་ཀྱི་དབྱིངས་ཀྱི་ཕོ་བྲང་ནས། དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ཀུན་གྱི་ངོ་བོ་ཉིད། རང་སེམས་ཆོས་སྐུ་དངོས་སུ་སྟོན་མཛད་པ། རྩ་བའི་བླ་མའི་ཞབས་ལ་གུས་ཕྱག་འཚལ། ཕྱག་སྟོང་འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ། སྤྱན་སྟོང་བསྐལ་པ་བཟང་པོའི་སངས་རྒྱས་སྟོང་། གང་ལ་གང་འདུལ་དེ་ལ་དེར་སྟོན་པའི། བཙུན་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ལ་གུས་ཕྱག་འཚལ། འོ་ཡ། དེ་ནས་ད་དག་ས་ང་དང་ལ་དྭགས་ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་དེ་ནས་ད་ཀ་བཀྲ་ཤིས་དབང་རྒྱལ་དང་དེ་ནས་ཁོང་གི་ཚོགས་མི་ཚང་མས་དེ་ནས་ད་ཟླ་གསུམ་ཞིག་གི་སྔན་ལ་ཕན་ལ་དེ་ནས་ཁོང་གི་དག་ས་ང་དང་ཡི་ཚོགས་པའི་ནང་ཆོས་ཤིག་ཤོད་མོལ་ཏེ་དེ་ནས་ཁོང་གི་ཞུ་བ་ཕུལ་ལ་དེ་ནས་དེ་ནས་ ད་ཟླ་གསུམ་ཞིག་གི་སྔན་ལ་འགོ་བཙུགས་བྱ་མི་ཡིན་ནང་དེ་ནས་ལས་རི་ཆ་སེ་དེ་ནས་འགོ་བཙུགས་མ་ཐུབ་ཇུ། དེ་ནས་སྐྱོད་པ་ཅིག་དེ་ནས་ད་དོན་དག་པོ་གི་དེ་ནས་ང་དང་དག་ས་ཡིན་ན་ཧབ་སྟ་རེ་ནང་དེ་ནས་ལན་པོ་གཉིས་རེ་དེ་ནས་ང་དང་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོས་རྩོམ་མཛད་ཁན་ནི་དེ་ནས་ང་དང་པོ་བསྟོད་དི་ཐོག་ན་དེ་ནས་ འགྲེལ་པ་ཞུ་ནང་ད་ཡང་ན་དེ་ནས་པོ་བསྟོད་དི་ཐོག་ན་དེ་ནས་ཁྲིད་ཀ་ཞུ་ཆ་ལ་དེ་ནས་བརྩོན་འགྲུས་བཅོ་ཡིན་ཇུ། དེ་ནས་པོ་བསྟོད་ཞུ་ཁན་བོ་དེ་ནས་ང་དང་ཚང་མ་མཁྱེན་མཁན་ཕ་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་ང་དང་བོད་དང་དེ་ནས་ཧི་མ་ལ་ཡའི་རི་རྒྱུད་དེ་ནས་དེ་ནང་ན་དམིགས་བསལ་ལས་དེ་ནས་ང་དང་ལ་དྭགས་སི་ནང་དེ་ནས་པོ་བསྟོད་ཐོག་གི་དེ་ནས་མ་དར་ཁྱབ་ཆེན་མོ་ཞིག་དེ་ནས་ང་དང་ཡོད་དེ་ནོག་བ་ཇུ། དེ་ནང་ན་དམིགས་བསལ་ལས་དེ་ནས་ང་དང་པོ་བསྟོད་ཐོག་གི་དེ་ནས་དག་ས་ང་དང་བོད་ཟླ་དང་པོའི་ནང་ཡིན་འགྲོ། དེ་ནས་ཡང་དེ་ན་ཚོ་ལ་དེ་ནས་ང་དང་ཅི་ཞུ་ནོག་ད་བོད་ཟླ་ད་མང་ཆེ་དེ་ནས་བོད་ཟླ་དང་པོའི་ནང་ནོག། དེ་ནས་ང་དང་མི་མང་ཚང་མ་དེ་ནས་ཁྱེད་ན་བྱུང་ན་ལ་དེ་ནས་ང་དང་བཞུགས་ས་མཛད་ཆ་ན་དེ་ནས་དེ་ཆ་ན་དེ་ནས་ང་དང་པོ་བསྟོད་པོ་བསགས་ག་མཛད་ཆ་སང་དེ་ནས་ན་པོ་བསྟོད་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ང་དང་ཕྱག་བསགས་ག་མཛད་ཆ་སེ་དེ་ནས་ང་དང་ལམ་ལུགས་སྲོལ་མུན་མ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག་བ་ཇུ། སྐྱོད་པ་ཅིག་དེ་ནས་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཟེར་ཁན་ནི་དེ་ནས་པོ་བསྟོད་པོ་གི་དེ་ནས་མ་བྱིན་རླབས་ཆེན་མོ་ན། དེ་ནས་ང་དང་མ་འཕྲིན་ལས་གྲོགས་འཕྲིན་ལས་མྱུར་པོ་ཐོབ་ཆ་དང་དེ་ནས་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་དེ་ནས་ང་དང་བྱིན་རླབས་འཇུག་ཆ་དང་དེ་ཟུག་གི་ཐོག་མ་ནུས་པ་དེ་ནས་ཆེན་མོ་ཞིག་དེ་ནས་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ཇུ། དེ་ནས་སྐྱོད་པ་སང་ན་དེ་ནས་ད་ཡིན་ན་ཟུག་དང་ང་དང་བོད་ཟླ་ 10 པའི་ཚེས་པ་ 10 བྱ་བ་དེ་ནས་ཀའོ་དང་ཞག་གཉིས་སི་སང་ན་ང་རུ་ང་དང་སངས་རྒྱས་སི་གནས་ལྷ་བབས་སི་གནས་དེ་ནས་ང་དང་སང་ཀི་ས་ཞུ་ཁན་ལ་ཕན་དེ་ནས་དེ་ག་ན་ཞུ་ཆ་ཡིན་མིན་དེ་ཡིན་ནང་དེ་ནས་ཨིན་ཊར་ནེཊ་པོ་དེ་ནས་རྒྱལ་ལ་མེད་ཁན་བོ་བཞག་སྟེ་དེ་ནས་ཞུ་མ་ཐུབ་ཇུ། ད་དེ་རིང་ཨི་རུ་ང་དང་སངས་རྒྱས་སི་གནས་ཞུ་ནང་ད་ནང་པའི་གནས་དེ་ནས་ང་དང་སང་ཀི་ས་ སན་ཅི་ཞུ་ཁན་ནི་དེ་ནས་ང་དང་མ་དྷྱ་པྲ་དེཤ་ན་ཡོད་ཁན་ནི་དེ་ནས་སན་ཅི་མཆོད་རྟེན་པོ་ཞིག་དེ་ནས་མཇལ་ལ་ཨི་རུ་སླེབས་ཅུག་སྐྱོད་པ་ཞིག་དེ་ནས་དེ་རིང་ཨི་ཀ་དེ་ནས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་དེ་ནས་ད་རིམ་སེ་དེ་ནས་ང་དང་གཟའ་ཉི་མ་ན་དེ་ནས་གཟའ་དག་ས་ང་དང་ཅི་ཞུ་ནོག་ད་གཟའ་ལྷག་པ་ཉིན་སེ་ དེ་ནས་ད་ཕི་ཏོག་པི་ཀ་ 8 ཆ་ 9 ཆ་མི་ནེ་ཊ་ 45 འི་ཀ་ན་དེ་ནས་ 9 ན་ཕེད་ཚག་པ་དེ་ནས་ཁྲིད་ཀ་ཞུ་ཅེས་སི་དེ་ནས་བརྩོན་འགྲུས་བཅོ་ཡིན་ཇུ། སྐྱོད་པ་ཞིག་དེ་ནས་ད་གོ་མ་ཚང་མ་ཚང་སན་ལ་དེ་ནས་ང་དང་ད་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཞུ་ཁན་པོ་དེ་ནས་སུ་ཡིན་ཀ་ནོག་དེ་ནས་དེའི་སྐོར་པོ་དེ་ནས་ང་དང་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་པོ་དེ་ནས་མ་ཁག་ཆེན་མོ་ཞིག་ནོག་ཨ་ལེ། ད་དག་ས་ངའི་ལག་ག་ཡོད་ཁན་པོ་དེ་ནས་ཨི་ཡོ་པོ་བསྟོད་དི་དེ་ནས་འགྲེལ་པ་ཡིན་ཇུ། དེ་ནས་པོ་བསྟོད་དི་པོ་ལ་ད་ཡིན་ན་ཟུག་ང་དང་འགྲེལ་པ་མ་དཀོན་མོ་ཞིག་མ་ནེ་མི་འདུག་པིན། དེ་ནས་ད་ནི་ལོ་མ་ནེ་ཧ་ལམ་ 10 ཞིག་གི་སང་ལ་དེ་ནས་ང་ཞེ་ཡང་ཆོས་གྲོགས་ཤིག་དེ་ནས་དག་ས་ཤ་ཆུ་ཁུལ་དགོན་པའི་དེ་ནས་མཁན་པོ་བཀྲ་ཤིས་རྡོ་རྗེ་ཞུ་ཁན་ཞིག་གི་དེ་ནས་ད་པོ་བསྟོད་ལ་འགྲེལ་པ་ཞིག་བྲིས་མོལ་ཏེ་ད་ཡིན་ན་ཟུག་ང་འགྲེལ་པ་བྲིས་ཅེས་ལ་ཅང་མཁས་པ་དེ་ཟུག་མེད་ནོག་པ། ཨིན་ནའང་ཏེ་ནེ་ཁོང་ང་འགྲེལ་པ་ཞིག་བྲིས་མོལ་ན་ཉམ་པོ་ད་ཏེའོ་བྲི་ཅེས་སི་འགོ་བཙུགས་སེ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་བྲི་མ་ཐུབ་པ་ལ་ཟང་ང་ཟིང་ངེ་ནང་ཏེ་ནེ་ལུས་སེ་མ་ནེ་ལོ་མང་པོ་ཧ་ལམ་ད་ལོ་ 15 ཐལ་ཐལ་ཞིག་ཏེ་ནེ་ལུས་སོང་ང་ལེ། ད་ཏེ་ནེ་ཏེ་ང་དང་ཨི་ཀོ་རོ་ནའི་ཟིང་མོ་ཡོངས་སེ་ཏེ་ནེ་ད་མི་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ཨང་བ་དུང་ང་ཕི་ལོག་ག་ཏེ་ནེ་ཆ་མ་ཐུབ་པ་ཏེ་ནེ་རང་རང་ནང་ང་འདུག་དགོས་པ་སང་ན་ད་ཏེ་རྐྱེན་ངན་གྲོགས་ཤར་ཞིག་གི་ཚུལ་ཞིག་གི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ད་ རང་ཨིན་ན་ཟུག་ག་ཅིག་གི་གང་ཤེས་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཟུག་ཡིག་ཐོག་ཅིག་ག་ཕབ་སེ་ཏེ་ནེ་ཨི་པོ་བསྟོད་དེ་འགྲེལ་པ་བྲིས་ཏེ་ཡོད་ཞུ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ཨིན་ན་པོ་བསྟོད་དེ་ཏེ་ནེ་འགྲེལ་པའི་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་སིལ་ཨིན་སིལ་ཨིན་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་ནེ་དོན་དག་པོ་ཅིག་འཕྲོལ་ཨིན་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་ངས་ཤད་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཆེན་ཞུ། ཏེ་ནེ་ཨི་འགྲེལ་པ་མང་ཆེ་ཅིག་ག་ཏེ་ནེ་ཨི་ཏེ་ལ་དྭགས་ས་མང་པོ་ཞིག་ག་ཏེ་ནེ་ཕུལ་ཏེ་ཡང་ཡོད། ཏེ་ནེ་ག་ཚིག་ཉིས་ཤ་མེད་ན་དག་ས་ང་དང་ཨི་ཨིན་ཊར་ནེཊ་རི་ག་སྐྱོད་ད་དག་ས་ང་དང་ Tibetan e-book ཟེར་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཝེབ་སའིཊ་ཅིག་ཡོང་ཅན་ཞུ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ Tibetan e-book གི་ག་སྐྱོད་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་ནང་ཨིན་ན་ཟུག་མ་ཆག་པའི་མང་པོ་ཏེ་ནེ་ཨིན་ན་ང་དང་ཌའུན་ལོཌ་མཛད་ཅེས་ཡོད་ནོག། ཏེ་ནེ་ཏེ་ནང་ན་ཏེ་ནེ་ཨི་ Tibetan e-book གི་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཡོ་ཨིན་ཞ་ཌའུན་ལོཌ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་རང་རང་ཡང་ཕོན་ནི་ནང་ཨ་ཟུག་ཌའུན་ལོཌ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ནང་གཟིགས་ཉན་ཆ་ཟེར་ནོག་ཞུ། ཏེ་ནེ་ཡང་མ་ན་ཆག་པའི་མ་ཐོབ་ཁན་ཟུག་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡང་ཐབས་ལམ་ཤལ་མ་རེ་བརྒྱུད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡང་ཀོ་པི་རྒོས་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཕུལ་ཆ་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཆེན་ཧ་ལེ། སྐྱོད་པ་ཅིག་ཏེ་ནེ་ད་ཚང་མ་ཚང་སན་ལ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་དང་ཨི་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཞུ་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་སུ་ཨིན་ཀ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་སྐུ་ཚེ་ལོ་རྒྱུས་སྐོར་ཞིག་ཏེ་ནེ་ཀ་ན་མདོར་བསྡུས་ཤིག་གི་ཏེ་ནེ་བྲིས་ཏེ་ཡོད། ཏེ་ནེ་ཏེ་སྐོར་བོ་ཅིག་ཏེ་ནེ་སིལ་ཨིན་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་ཏེ་སྐོར་ལ་ཅིག་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཞུ་ཁན་ནི་རྣམ་ཐར་བོ་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཧ་གོ་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡང་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཞུ་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་སུ་ཨིན་ཁན་དང་ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཉམས་ལེན་མཛད་ས་ན་ཏེ་ནེ་ཙམ་ཅིག་ཏེ་ནེ་དཀའ་བ་ཅས་པིན། ཏེ་ནེ་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཞུ་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ཙམ་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཁོང་བླ་མ་ཉམས་ལེན་ཅན་ཅིག་ཏེ་ནེ་མ་བུད་མེད་དེ་ཚུལ་ལ་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཉམས་ལེན་སྒྲུབ་པ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ཚེ་དང་སྒྲུབ་པ་གཉིས་མཐར་ཕྱིན་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་ཁོང་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཨིན་ཁན་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཚང་མས་མཁྱེན་ན་ནོག། ཏེ་ནེ་སྐྱོད་པ་ཅིག་ཏེ་ནེ་བླ་མ་གོང་མ་ངོ་ནེ་ཏེ་ནེ་ད་ང་དང་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཨིན་འགྲོ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ནང་ཏེ་ནེ་ཚ་ལྷག་པ་ཏེ་ནེ་ང་དང་བོད་གངས་ཅན་གྱི་ལྗོངས་ལ་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་ཞུ་ཁན་ཙོགས་ཏེ་ནེ་ཚེ་གཅིག་ལུས་གཅིག་ག་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་བླ་མ་ཙོགས་འབྱོན་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཏེ་ངོ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་རྣམ་ཐར་ངོ་ཅིག་ཙམ་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་ཆོས་ཉམས་ལེན་མཛད་ཅེས་ལ་ཏེ་ནེ་དཀའ་ལས་བར་དོ་རྣམས་ཏེ་ནེ་ཏེ་ངོ་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཧ་གོ་བ་ན་ཉམ་པོ། ཏེ་ནེ་རང་ཨིན་ནའང་ཏེ་ནེ་སེམས་སི་ནང་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆོས་སྒྲུབ་ཅེས་ལ་ཏེ་ནེ་ཅིག་གི་སྐུལ་མ་ཙོགས་གྱུར་ཅེས། ཏེ་ནེ་ཆོས་སྒྲུབ་ཙ་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་དཀའ་ངལ་བར་དོ་འོ་བརྒྱལ་ཅིག་མཐོང་ན་ཡང་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་དཀའ་ངལ་འོ་བརྒྱལ་པོ་ལ་ལྟས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཡོད་ཅང་མེད་ནོག་སམ་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་རང་ན་རང་སེམས་སི་ནང་ཏེ་ནེ་ཆོས་སྒྲུབ་ཅེས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མ་ཅི་ཞིག་ནོག་ད་ང་དང་སྐུལ་མ་ཙོགས་ཤིག་ཏེ་ནེ་གྱུར་ར་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་ད་ཏེ་སྐྱོད་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཨི་རྣམ་ཐར་བོ་ཏེ་ནེ་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཆེན་མོ་ཞིག་ནོག་ཧ་ལེ། ད་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་མཆོག་གི་ལོ་རྒྱུས་སྙིང་བསྡུས་པོ་ཞུ་ན། ད་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཞུ་ཁན་པོ་ད་ང་ཡུ་སིལ་དང་ནང་རང་ཅག་ཁ་བ་རི་པའི་ལྷ་སྐལ་འཕགས་མཆོག་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་མངོན་སུམ་དུ་ཞལ་གཟིགས་ཤིང་བྱིན་གྱིས་བརླབས་པ་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་མཆོག་ནི་ཁ་ཆེ་ཁྲི་སྟན་ཞེས་ པའི་ས་ཆ་དེར་ཡབ་རྒྱལ་པོ་དྷརྨ་པཱ་ལ་དང་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་གཉིས་ཀྱི་སྲས་མོར་སྐུ་འཁྲུངས་མོལ་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་ཁ་ཆེ་ཁྲི་སྟན་ད་ཁ་ཅིག་གི་ཏེ་ནེ་ཡོད་ཀྱི་ཏེ་ནེ་ང་དང་དག་ས་ཨུ་རྒྱན་ནི་ཡུལ་ཕྱོགས་ད་ཨིན་ནོག་མོལ་འདུག། ད་ང་དང་ཨུ་རྒྱན་ནི་ཡུལ་ཞུ་ན་ཉམ་པོ་དག་ས་ང་དང་ཨབ་གྷ་ནི་སི་ཐན་ལ་ཞུ་རུག། ད་ཨབ་གྷ་ནི་སི་ཐན་ན་པ་ཀི་སི་ཐན་ནི་ས་མཚམས་ཅིག་ཡང་ཞུ་རུག། ད་དོན་དག་པོ་ཏེ་བོ་མཁས་པ་ངོ་ནེ་མེན་ན་ཡང་ལོ་རྒྱུས་ལ་མཁས་པ་ངོ་ནེ་མེན་ན་མང་པོ་ཏེ་སྐོར་ལ་ཞུ་ཤེས་ཤ་ཞིག་ཡང་མེན་ན་ཧ་ལེ། ད་དོན་དག་པོ་ཅི་ནང་མེན་ནང་ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་ད་ཁ་ཅིག་ཡང་ཆགས་པའི་ཁ་ཅིག་ཨིན་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཨི་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་གི་ཏེ་ན་རྒྱལ་པོ་ཨིནྡྲ་བོ་དྷི་ཞུ་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་སྲས་མོ་ཨིན་ཁན་ནོག་ཞུས་ཏེ་ཡང་ཏེ་ནེ་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། ད་དོན་དག་པོ་ཅི་ནང་ཏེ་ནེ་ཡབ་ཨིན་ན་ཡབ་རྒྱལ་པོ་དྷརྨ་པཱ་ལ་དང་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་གཉིས་ཀྱི་སྲས་མོར་སྐུ་འཁྲུངས་སེ། དེ་ནས་ཁོང་གི་མིང་པོ་གི་དེ་ན་རྒྱལ་པོ་ཨིནྡྲ་བོ་དྷི་ཡིན་མོལ་འདུག་ག། ཡིན་ནའང་མིང་པོ་ཡིན་མོལ་འདུག་ག་ལེ། ད་ཁོང་ཡིན་དེ་ནས་ད་ཚང་མ་ཚང་དེ་ནས་ཁོང་སྲས་མོ་ཆུང་ཚེ་ཡིན་པ་སང་ན་དེ་ནས་ཁོང་གི་མཚན་ལ་དེ་ནས་ལེགས་སྨིན་ཀ་ར་ཞུ་བ་ནོག་མོལ་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནས་ཁོང་དགུང་ལོ་ 8 ཅིག་ག་དེ་ནས་སྐྱོད་དེ་དུས་པོ་ལ་དེ་ནས་ཁོང་ཡིན་ན་ཟུག་ག་ད་རྒྱལ་པོའི་བུ་མོའི་གང་སྐྱོད་དེ་ནས་ཡིན་ན་ཟུག་ག་དེ་ནས་ཕྲུ་གུ་ཚ་ན་པོ་ལ་དེ་ནས་ཁོང་མ་སྐུ་གཟུགས་པོ་གི་དེ་ན་མ་བདེ་མོ་ཞིག་དེ་ནས་མ་ཡིད་འཕྲོག་ཆ་ཞིག་དེ་ནས་ཁོང་སྐུ་གཟུགས་པོ་ཡོད་པ་སང་ན། དེ་ནས་ད་ཨ་ངོས་དེ་ངོས་སི་དེ་ནས་ད་རྒྱ་གར་རི་རྒྱལ་པོ་ཡིན་འགྲོ། དེ་ནས་རྒྱ་ནག་གི་རྒྱལ་པོ་ཡིན་འགྲོ། རྒྱ་གར་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ། རྒྱ་ནག་སྟོང་ཁུན་རྒྱལ་པོ། གེ་སར་དམག་གི་རྒྱལ་པོ། སྟག་ནོར་ནོར་གྱི་རྒྱལ་པོ་ཞུས། ད་ཚང་མ་ཡུལ་ཀུན་ལ་རྒྱལ་པོ་མང་པོ་དེ་འདུག་ག་ལེ། སྟག་གཟིག་གི་བོ་ནོར་ཕྱུག་པོ་ཡིན་མཁན། གེ་སར་བོ་གི་དེ་ནས་ང་ད་དམག་དང་མཁན་ནི་རྒྱལ་པོ་དྲག་པོ་ཡིན་མཁན། རྒྱ་ནག་པོ་དེ་ནས་ཡང་རྒྱ་གར་བོ་ཆོས་སོ་འོ་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ང་ད་ནས་ད་རྒྱལ་པོ་མ་ན་མང་པོ་ཡོད་པ་སང་ན་ད་ཡི་དག་ས་ང་ད་བུ་མོ་ལེགས་སྨིན་ཀ་ར་ཞུ་མཁན་པོ་ད་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ནོག་པ། དེ་ནས་ཁོང་མ་ན་སྐུ་གཟུགས་དེ་ནས་མ་བདེ་མོ་ཞིག་དེ་ནས་བཞུགས་སེ་འདུག་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནས་ཕྱོགས་བཞི་ཡི་རྒྱལ་པོ་ཚང་མ་དེ་ནས་ས་ན་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཁོ་བཙུན་མོ་བ་དེ་ནས་སལ་ཟེར་མཁན་མ་ན་མང་པོ་ཡོང་སོག་ག་ལེ། ད་ཨ་ངོས་ཟེར་ན་རྒྱ་གར་རི་རྒྱལ་པོ་ཡིན་འགྲོ། རྒྱ་ནག་རི་རྒྱལ་པོ་ཡིན་འགྲོ། གེ་སར་རི་རྒྱལ་པོ་ཡིན་འགྲོ། དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ཚང་མས་དེ་ནས་ཉེ་རི་སྲས་མོ་བོ་དེ་ནས་ང་ཞ་དེ་ནས་ད་བཙུན་མོ་བ་དེ་ནས་སལ་ལ་མཛད་ཞུ་མཁན་པོ་དེ་ནས་མ་ན་མང་པོ་ཡོངས་པ་སང་ན། དེ་ནས་སྲས་མོ་ཁོ་རང་དེ་ནས་ད་དྲི་ཡ་མཛད་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནས་ཡབ་རྒྱལ་པོ་དྷརྨ་པཱ་ལས་ཀྱིས་དེ་ན་ད་དེའོ་ཁོང་བཙུན་མོ་སྐྱོད་ད་མེད་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནས་ད་རྒྱལ་པོ་བུ་མོ་ཁོ་རང་དེ་ནས་དྲིས་སེ་མེད་ནས་ད་ང་ཐག་ཆོད་ཐུབ་ཆ་ཞིག་མིན་ན་མོལ་ཏེ་དེ་ནས་ཁོང་བཙུན་མོ་བུ་མོ་ཁོ་རང་དེ་ནས་དྲི་རུག་ག་ལེ། དེ་ནས་བུ་མོ་ཁྲིད་ཡ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་བུ་མོ་དེའོ་མོལ་འདུག་ག་ལེ། ད་རྒྱལ་པོ་ཉེ་རང་དེ་ནས་ས་ན་ཛད། བདག་ས་ང་ཡི་ཁ་དེ་ནས་ང་དང་རྒྱལ་པོའི་རིགས་ཤིག་ག་སྐྱེས་སེ་དེ་ནས་ང་གཟུགས་བཟང་པོ་ལོངས་སྤྱོད་ཆེན་མོ་ཅི་ཚང་མ་དེ་ནས་རྒྱལ་ལ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ད་ཚེ་སྔ་མའི་ལས་བསོད་ནམས་བསགས་མཁན་པོ་བཞག་སྟེ་དེ་ནས་ང་བདག་ས་རྒྱལ་པོའི་སྲས་མོའི་ཁ་དེ་ནས་ང་སྐྱེས་སེ་ཡིན་ནོག། ད་ཡིན་ནའང་དེ་ནས་བདག་ས་ཡི་ཁ་ང་དལ་འབྱོར་གྱི་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ནས་ང་ཐོབ་མཁན་པའི་དུས་ཤིག་ག་དེ་ནས་ང་དམ་པའི་ཆོས་ཤིག་མ་བཅོས་ན། དེ་ནས་ཚེ་རྟིང་མ་དེ་ནས་ཡང་བསྐྱར་ང་དམྱལ་བའི་ནང་ང་དེ་ནས་སྐྱེས་སེ་དེ་ནས་མི་ཁོམ་པའི་ནར་བརྒྱད་ལ་སྐྱེས་ཏེ་དེ་ནས་ཆོས་བྱེད་ཆ་ཞིག་དེ་ནས་ང་མ་དུས་སྐབས་ཤིག་ཐོབ་ཆ་མེད་ནོག། དེ་ནས་དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ང་དེ་ནས་མ་ན་ཆོས་བྱེད་ཆ་ཞིག་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ཆོས་སྒྲུབ་ཆ་ཞིག་དེ་ནས་ངེད་ཅག་ཨ་ཟུག་ཕ་མ་གཉིས་སུ་ང་བཀའ་ཡི་གནང་བ་ཞིག་ས་ལ་ཛད་ཞུས་ཏེ་དེ་ནས་ཁོང་མ་ན་བཙུན་མོ་བག་མ་སྐྱོད་ཆ་ལ་དེ་ནས་མ་ན་ཐུགས་ཐད་པོ་མེད་པ། དེ་ནས་ཆོས་སྒྲུབ་ཆ་ལ་དེ་ནས་ཁོང་གོ་མ་ཕྲུ་གུ་ཚ་ན་ཕང་ལ་འདུག་ཤིག་ག་དེ་ནས་མ་ཨག་ཞིག་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནས་དེ་སྐྱོད་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ལོ་ཁོང་12་སྐྱོད་པའི་དུས་ལ་དེ་ནས་ཁོང་ཆོས་སི་དེ་ནས་ད་བླ་མ་བཞུགས་ས་མཛད་དེ་དེ་ནས་མ་རིག་པའི་གནས་མང་པོ་བ་དེ་ནས་སྦྱང་བ་མཛད། དེ་ནས་མ་འཁོར་བའི་ནང་དེ་ནས་མ་ཅང་སྙིང་པོ་མེད་པ་དེ་ནས་ད་གཟིགས་ཏེ། དེ་ནས་ཁོང་ཡབ་དང་ཡུམ་དེ་ནས་ཁོང་གི་མིང་པོ་ཚང་མ་ལ་ད་ང་མ་ནས་སྙིང་ནང་དེ་ནས་མ་ན་དམ་པའི་ཆོས་ཤིག་བཅོ་ཡིན་རག། ད་ཨི་ཙོགས་སུ་དེ་ནས་འཁོར་བའི་ཆོས་ལ་ཆགས་སེ་དེ་ནས་ཅིག་ད་འཇིག་རྟེན་འཁོར་བའི་ནང་དེ་ནས་ང་དང་འཁོར་རིན་ཅིག་དང་དེ་ནས་ད་ཅིག་བག་མ་བཅོས་སེ་ཁྲ་ཕྲུ་གུ་ཧྲ་ལིན་ཅིག་དང་འདུག་འདུག་ཆ་སེ་དེ་ནས་ང་འདོད་པ་མ་ན་ མི་ནག། དེ་ནས་ང་མ་ན་ཚེ་གཅིག་ལུས་གཅིག་ག་དེ་ནས་མ་ན་སྒྲུབ་པ་མཐར་ཕྱིན་ཆ་སེ་དེ་ནས་ཆོས་སྒྲུབ་ཆ་སེ་དེ་ནས་མ་ན། འདོད་པ་ཆེན་མོ་རག་དེ་ནས་དེ་ཕི་ཡ་ད་ཉེ་རང་ཡབ་ཡིན་འགྲོ་ཡུམ་ཡིན་འགྲོ་ཉེ་རང་རྒྱལ་པོ་ཨིནྡྲ་བྷུ་ཏི་ཉེ་རང་མིང་པོ་ཡིན་འགྲོ་དེ་ནས་ངེད་ཅག་ཚང་མ་མ་ན་ང་ད་ཆོས་སྒྲུབ་ཆ་ལ་དེ་ནས་ངེད་ཅག་ཚང་མས་མ་ན་གནང་བ་ཞིག་ས་ལ་ཛད། དེ་ནས་ངེད་ཅག་ཨ་ཟུག་གོ་ད་པར་མི་ཤན་ཙོགས་པོ་དེ་ནས་ས་ལ་ཛད་ཞུས་ཏེ་དེ་ནས་དེ་བོ་ཞུ་བ་ཛད་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནས་དེ་བོ་ཞུ་བ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཁོང་ག་ནས་དེ་བོ་མོལ་འདུག་ག། ད་ཁྱེད་རང་བུ་མོ་ཞིག་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་བུ་མོ་ཞིག་ཡིན་པ་སང་ན་དེ་ནས་ད་བུ་མོ་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནས་མ་ན་ཆོས་གོ་ཐོན་ན་མེད་ནོག། ད་ང་དང་ལགས་ཟེར་ནའང་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡོང་འདུག་ག། ད་བུ་མོ་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་ད་དང་དེ་རིང་ད་བུ་མོ་ཚང་མ་མ་མཁས་པ་ཡིན་འགྲོ་ཌོག་ཊར་ལྡན་མཁན་ཡིན་འགྲོ་པུ་ལིས་ནང་ཡིན་འགྲོ་IAS་ཨོ་ཕི་སར་མི་འདྲ་མི་འདྲ་དེ་ནས་བུ་མོ་ཚང་མ་མང་ཆ་འཇོན་པོ་ཡོད་དེ་དག་ས་འཛམ་བུ་གླིང་ཡིན་ནའང་དེ་ནས་མ་ན་ཡུལ་ལི་དེ་ནས་མ་ན་དཔོན་པོ་མང་པོ་བུ་མོ་གྱུར་ཏེ་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། ད་སྔ་མ་ཡིན་ན་ང་དང་ཁ་ན་ཟེར་ཆ་སོ་ཞིག་ད་བུ་མོ་ཡིན་ནོག་ཅང་འཇོན་ཆ་མེད་ན་དེ་ཁོང་ཟེར་འདུག་ཟེར་ཆ་སོ་ཞིག་ང་དང་སྤེ་ར་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་དེ་སྐྱོད་པ་སང་ན་དེ་ནས་ཆོས་གོ་མི་ཐོན་ཅིག་རྒྱུ་མཚན་མང་དུ་བཤད་པ་སང་ན་དེ་ནས་བུ་མོ་ལེགས་སྨིན་སྐལ་ལ་དེ་ནས་ཁོང་གིས་དེ་ནས་ད་དེ་བོ་མ་ན་ང་ཆོས་སྒྲུབ་བྱ་སའི་འདོད་པ་རག། དེ་ནས་ཆོས་སྒྲུབ་བྱ་ལ་ངེད་ཅག་ཚང་མས་དེ་ནས་གནང་བ་ས་ཞུས་ཏེ་དེ་ནས་གནང་བ་ཞུས་ཏེ་དེ་ནས་ཁོང་རང་རང་ལ་དེ་ནས་གཡོག་མོ་བསམ་འཕེལ་མ་གཉིས་ཀ་དེ་ནས་ཞབས་ཕྱི་ཡ་ཁྲིད་དེ་དེ་ནས་ཁོང་བླ་མ་ཇོ་བོ་དཔལ་གྱི་དྲུང་ང་སྐྱོད་དེ་དེ་ནས་ཆོས་ཞུ་བ་མཛད་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནས་ད་ཆོས་ཞུས་ཟེར་དེ་ནས་ལོ་12་ཚགས་པ་དེ་ནས་བླ་མ་ན་མ་ན་འབྲལ་མ་འབྲལ་བ་དེ་ནས་མ་ན་ཧུར་བརྩོན་མཛད་དེ་དེ་ནས་ཁོང་གིས་ཆོས་སྒྲུབས། དེ་ནས་མ་ན་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་དེ་ནས་བླ་མ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་འདྲ་འདྲ་ཙོགས་ཤིག་མ་མཁས་པ་གྱུར་ཏེ་དེ་ནས་མ་ན་ཉམས་རྟོགས་པ་ཚང་མ་དེ་ནས་ཧ་ལམ་ཧ་ལམ་བླ་མ་སང་དེ་ནས་མ་ན་དྲག་ག་གྱུར་ཀ་ནོག་མོལ་འདུག་ག་ལེ། ད་དེའི་སྟིང་ན་དེ་ནས་ཁོང་དགེ་སློང་མའི་སྡོམ་པ་ཞུ་བ་མཛད་དེ་དེ་ནས་ཁོང་གི་མཚན་ལ་དེ་ནས་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཞུས་ཏེ་དེ་ནས་མཚན་བཏགས་པ་མཛད། དེ་ནས་ཁོང་དགུང་ལོ་15་སྐྱོད་པའི་དུས་ལ་དེ་ནས་ད་ཡང་བླ་མ་ཇོ་བོ་དཔལ་གྱིས་དེ་ནས་ཉེ་རང་ད་གཞོན་ནུ་མ་ཞིག་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་ང་བུ་ཚ་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་ང་དང་གཉིས་ཀ་ཡི་ཁ་མཉམ་པོ་འདུག་ན་དེ་ནས་མི་གཞན་མ་མང་པོ་གིས་དེ་ནས་བུ་མོ་ན་བུ་ཚ་གི་བླ་མའི་མཉམ་པོ་འདུག་འདུག་ཟེར་ཅིག་དང་དེ་ནས་མི་མང་མོ་ཁ་བཏང་ནོག། སྐྱོད་པ་དེ་དེ་ནས་ཉེ་རང་ཚ་བིག་ཐག་རིང་རིང་ང་སྐྱོད་དེ་དེ་ནས་ཆོས་སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་མཛད་ཞུས་ཏེ་དེ་ནས་ཁོང་གི་བླ་མ་དེ་ཟུག་མོལ་མཁན་ནང་བཞིན་དེ་ནས་ཁོང་ད་བླ་མ་སང་ཧ་ལམ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་1་ཆ་མ་ཚད་ཙོགས་ཅིག་གི་དེ་ནས་ཐག་རིང་རིང་ག་དེ་ནས་སའི་ཁང་པའི་ཅོས་ཏེ་ནི་དེ་ན་ བསམ་འཕེལ་པ་ན་བསམ་འཕེལ་མ་མཉམ་པོ་ཁྲིད་དེ་དེ་ནས་ཁོང་ཟ་ཟུག་གོ་ད་ཆོས་མཛད་དེ་བཞུགས་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནས་ད་དེ་ཟུག་དེ་ནས་ཁོང་ཡིན་ན་རྣམ་ཐར་མང་པོ་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནས་ད་དེ་ན་བསམ་འཕེལ་མ་ཁྲིད་དེ་བིག་ཤི་གཙུག་ལག་ཁང་གི་སྟེང་ཉེ་འཁོར་དུ་ཕྱིན་ཏེ་བླ་མའི་ཆོས་བསམ་དུས་བིག་ཤི་གཙུག་བླ་མ་དེ་དག་ཁ་ཆོད་དུ་ཕྱིན་ན་ལོ་ལྔ། ད་དེ་གཙུག་ལག་ཁང་ཞིག་གི་དུས་ག་ལ་བིག་ཤི་གཙུག་ལག་ཁང་ཡིན། དེ་ནས་བླ་མ་གྲོངས་སེ་ལོ་ལྔ་དྲུག་ཅིག་ཆ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ད་དེ་རུ་ཡོད་མཁན་ནས་དེ་ནས་ང་དང་ལྷོན་པོ་ན་ཁོང་ཚང་མས་དེ་ནས་ད་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཉེ་རང་དེ་རུ་སྐྱོད་དེ་ དེ་ནས་དེ་དག་ས་ང་དང་གཙུག་ལག་ཁང་ཡ་དེ་ནས་མཁན་པོ་མཛད་ཞུས་ཏེ་དེ་ནས་ཁོང་ཨ་ཟུག་མཛད་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་དགེ་སློང་མ་དེ་ནས་ཁོང་མ་ན་ཤོར་ར་མི་འདུག་ག། དེ་ནས་ཨུ་ཚུགས་མཛད་དེ་དེ་ནས་ལན་གསུམ་ཞིག་ཨུ་ཚུགས་ས་དེ་ཉེ་རང་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཨི་རུ་སྐྱོད་དེ་དེ་ནས་ཨི་གཙུག་ལག་ཁང་ཡ་དེ་ནས་མཁན་པོ་མཛད་མོལ་ཏེ་ཞུ་བ་ཕུལ་མཁན་ནང་བཞིན་དེ་ནས་ཁོང་དེ་རུ་བཞུགས་སེ་དེ་ནས་མཁན་པོ་མཛད། དེ་ནས་དེ་རྟིང་ན་དེ་ནས་ཁོང་དགུང་ལོ་15་པའི་དུས་ལ་དེ་ནས་ཁ་ཅིག་གི་ནང་དེ་ནས་དགུང་ལོ་25་མོལ་ཏེ་ཡོང་འདུག་ག། དེ་ནས་ཁོང་མ་མཛེ་ནད་སོག་པོ་ཞིག་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། ཧ་ལམ་མ་ན་མཛེ་ནད་ཡོང་སེ་དེ་ནས་ཁོང་མ་ན་ཨི་ཞབས་པའི་དེ་ནས་ང་དང་ཅི་ཞིག་ནོག་ད། མཐེ་བོང་གོའང་དེ་ནས་ང་དང་ཅི་ལོ་ཆ་དེ་དེ་ནས་རྨག་ཁྲག་རྣག་འབྱུང་མཁན་ཙོགས། དེ་ནས་ཞབས་སི་མཐིལ་ཚང་མ་ནང་དེ་ནས་མ་ན་རྨག་ཁ་ཡོད་དེ་དེ་ནས་ང་དང་གཟུགས་པོ་ཚང་མའི་ཀ་ན་དེ་ནས་མ་ན་ཁྲག་རྣག་ཟག་གང་ཅིག་དང་དེ་ནས་མ་ན་ལུང་པ་ཚང་མ་དེ་ནས་མ་ན་ཁྲག་རྣག་ཡོད་པ་ན་དྲི་མ་ཡོང་ཆ་ཙོགས་དེ་ཟུག་གི་དེ་ནས་མ་ན་ད་མཛེ་ནད་ཡོང་མཁན་ནི་དེ་ནས་ཟུག་སོང་སེ་དེ་ནས་ལག་པའི་དག་ས་ང་དང་མཛུ་གུ་ཚང་མའང་དེ་ནས་ཆད་མཁན་ནི་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡ་ཟུག་ཞིག་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། ད་དེ་ཡོད་སྐྱོད་དེ་ནས་ཁོང་མ་ན་ལོ་གསུམ་ཙམ་ཞིག་དེ་ནས་དེ་ཟུག་གི་དེ་ནས་ཟུར་མོ་ཡོང་སེ་དེ་ནས་མ་ན་ཨ་ཟུག་ཞིག་གི་སྐྱོད་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཁོང་ཟུར་མོ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་མ་ན་མ་རྒྱལ་བ་དེ་ནས་ཁོང་མ་འོ་བརྒྱལ་ཟིན་ཏེ་སྐྱོད་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནས་ཁོང་མ་ན་འོ་བརྒྱལ་ཆེན་མོ་དེ་ནས་སྐྱོད་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་མ་ན་ཧ་ལམ་དོན་དང་དོན་ཆ་ཚང་མའང་དེ་ནས་མ་ན་དོན་མ་ཉན་པ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཟེར་བ་ལང་ཙོགས་ལ་ཟུག་ག་འགྲུལ་ལིན་ཅིག་དང་དེ་ནས་བ་ལང་འགོག་སེ་འགྲུལ་ཆ་ཙོགས་བ་ལང་འགོག་སེ་དེ་ནས་མ་ན་འགྲུལ་ལེ་ཁ་རི་ཟ་གོ་ཤ་ཙོགས་ཟུག་གི་དེ་ནས་མ་ཧྲན་ཏེ་འོ་བརྒྱལ་མང་པོ་རྣམས་འདུག་ག་ལེ། ད་དེ་ན་ཟུག་ག་འོ་བརྒྱལ་མང་པོ་རྣམས་ཏེ་དེ་ནས་ཁོང་གཉིས་ཀ་ད་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་དང་དེ་ནས་ཁོང་གི་གཡོག་མོ་དེ་ནས་བསམ་འཕེལ་མ་གཉིས་ཀ་དེ་ནས་མ་སྡུག་བསྔལ་དྲག་པོ་མྱོང་སེ་དེ་ནས་ཁོང་ཚང་མ་དེ་ནས་མ་ན་ད་མ་ན་ཅང་བཅོ་ཐབས་མེད་པ་དེ་ནས་ཟུག་ག་ལུས་སེ་ན་མཉམ་པོ། དེ་ནས་ཕི་ལོག་ཚང་མ་ན་དེ་ནས་རྣག་ཁྲག་རྣག་དྲི་མ་ཚང་མ་ཡོང་སེ་དེ་ནས་མི་གཞན་མ་ཚང་མ་དང་དེ་ནས་མ་ན་ལྟ་ལོག་བྱུང་ཆ་མི་གཞན་མ་ཚང་མ་དེ་ནས་ཁ་གྱེས་ཆ་སོགས་དེ་ཟུག་ཞིག་གི་དེ་ནས་མ་ན་དཀའ་ངལ་བར་དོ་དེ་ནས་མང་པོ་དེ་ནས་ཁོང་ང་མཐོང་ང་ཚ་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནས་དེ་བོ་མཐོང་སེ་དེ་ནས་ད་ཁོང་ངི་སྡུག་བསྔལ་བོ་ལ་དེ་ནས་སྐྱོབ་ཆ་ཞིག་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ཁོང་ངི་ད་སེ་ང་ད་ཅི་བྱོ་ནོག་ད། ཇོ་བོ་ཁ་ཚར་པ་ནི་ད་ཡིན་ཆ་ཚོ་ད་ཚེ་ང་ད་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་དེ་ནས་ཁ་ཚར་པ་ནི་ཡ་དེ་ནས་གཙུག་ལག་ཁང་ཅིག་ཡོད་དེ་འདུག་བ། དེ་ཁོ་ཅིག་ག་ལེ་དེ་ནས་དེ་རུ་ཡོད་མཁན་པོ་ལ་དེ་ནས་ཁོང་ངི་མ་ན་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་སེ་དེ་ནས་ད་ངའི་མ་ན་ཡི་ན་ཚ་ཟུར་མོ་ཚང་མ་དེ་ནས་མ་ན་རྒྱལ་ཆ་ཅིག་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ཁོང་ངི་མ་ན་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་བ་སྐྱོད་ད་ནས་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཁོང་གི་དགེ་སློང་མའི་ཕ་ནས་དག་སའི་སྐུ་གཟུགས་ཚང་མ་ལ་དེ་ནས་ཕར་ཁྲག་རྣག་དེ་ནས་དྲི་མ་དེ་ཟུག་མང་པོ་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ནས་དེ་དཀོན་གཉེར་བོ་སང་དེ་ནས་ཁོང་ང་མ་ན་བཀའ་བཀྱོན་ས་ལེ། ཁྱེད་རང་ཡི་ལྷ་ཁང་ང་དེ་ནས་མ་ན་ཕི་ལོག་པའི་ཀ་མེད་ནས་འདུ་ཁང་ནང་ཁུག་ག་དེ་ནས་ཁྱེད་རང་ཡོང་ཆོག་མ་ནོག་ཅེས་ཟེར་ན་ཁྱེད་རང་མཛེ་ནད་ཡོང་སུ་འདུག། མཛེ་ནད་པོ་མི་གཞན་མ་ཚང་མ་དེ་ནས་འགོ་ས་ནོག། དེ་ནས་ཁྱེད་རང་རྣག་ཁྲག་ག་དེ་ནས་མ་ན་དྲི་མ་ཡོང་ན་ཟེར་ཅིག་དང་དེ་ནས་ཁོང་གཙུག་ལག་ཁང་ང་དེ་ནས་ནང་ཁུག་ག་དེ་ནས་ཡོང་མ་བཅུག་པ་དེ་ནས་ཟུག་པ་ཕི་ལོག་ག་བོར་འདུག་ག་ལེ། ཡིན་ནའང་དེ་ནས་ཁྱེད་རང་ནི་མ་ན་སྐྱེ་བ་ངན་པ་བུད་མེད་ཅིག་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་བུད་མེད་ཅིག་ཡིན་པ་མ་ཚད་པའི་དེ་ནས་དེ་ལྟག་པའི་ཀ་དེ་ནས་ཁྱེད་རང་མཛེ་ཟུར་མོ་ཡང་ཡོང་སུ་འདུག་སོང་པ་ཅིག་ད་ནང་ཡོང་ཉན་ན་མེད་ནོག་ཟེར་ཏེ་དེ་ནས་དེ་སྒོའི་རྒྱབ་ཅིག་ག་བོར་རེ། དེ་ནས་དེ་སྒོའི་རྒྱབ་པའི་ཀ་ན་དེ་ནས་ཁྱེད་རང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ག་དེ་ནས་ཁ་ཚར་པ་ནི་ཡ་དེ་ནས་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་ན་དེ་ནས་ཁྱེད་རང་ཕན་ན་ནོག་ཟེར་ཅིག་དང་དེ་ནས་ད་གཙུག་ལག་ཁང་ནང་ཁུག་ག་ཡོང་མ་བཅུག་པ་དེ་ནས་སྒོའི་རྒྱབ་ཅིག་ག་འདུག་སེ་ དེ་ནས་ཁོང་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་པ་མཛད་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནས་སྒོ་རྒྱབ་ཞིག་ག་འདུག་སེ་དེ་ནས་ཁོང་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་པ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ལགས་སེ་ཇོ་བོ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་དེ་ནས་ཁ་ཚར་པ་ནི་སྐུ་ཁོ་རང་པོ་དེ་ནས་མ་ན་བཞུགས་ཁྲི་ག་ན་ཟུག་ག་ཕག་སེ་བཞུགས་ཁྲི་ག་ན་ཟུག་ག་མ་ན་ལྟ་ག་དེ་ནས་མ་ན་ཅི་ཅན་ད་ག་ད་བཞེངས་སེ་སྐྱོད་པ་ཟོག་ལ་ཟུག་སྐྱོད་ད་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་དཀོན་གཉེར་བོ་མཐོང་བ་ན་མཉམ་པོ་ཨོ་ད་ཡོད་མ་ན་ཨི་ མཛེ་ཟུར་མོ་ཡོང་ཀ་ནས་དེ་ནས་ཨི་བུ་མོ་གི་དེ་ནས་མ་ན་སོ་སེག་མ་ན་འདུག་མ་ན་ཡིན་ཆ་ཟུག་བསམ་མཁན་པོ་དེ་ནས་ཁོང་ཟོ་དེ་ཧ་གོ་རུ་བ་ལེ། དེ་ནས་དེ་སྐྱོད་པ་སང་ན་དེ་ནས་ད་ངེད་རང་ཅི་ནས་འགའ་ཞིག་ཡིན་མ་ན་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་སྐུ་ཡིན་ནའང་དེ་ནས་ཨི་ཀ་ན་ཁོ་རང་བཞུགས་སའི་ཀ་ན་དེ་ནེ་ཟུག་ག་མ་ན་བཞེངས་སེ་སྐྱོད་ཉེ་རང་མ་ཅི་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་ད་ཁོང་གོ་མ་བླ་མ་ཇོ་བོ་སྤང་གི་དྲུང་ན་དེ་ནེ་ཆོས་ཞུ་ཁན་ན་དེ་ནེ་དགེ་སློང་མ་སྒྲུབ་ཁན་ན་དེ་ཚང་མའི་སྐོར་ཚང་མ་ཤད་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་ དཀོན་གཉེར་བོའང་དེ་ནེ་མ་ཧྲན་ཏེ་དད་པ་སོང་སེ་ཧ་ལས་སེ་དེ་ནེ་ཟུག་སྐྱོད་དུག་ག་ལེ། འོ་ད་ཟུག་སྐྱོད་དེ་ནེ་ད་ཁོང་དོན་དག་པོ་གི་དེ་ནེ་ད་ཁོང་ཡིན། ད་འོ་ཟུག་པ་དེ་ནེ་ང་དག་ས་ང་དང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀ་དེ་ནེ་ད་ཁོང་གི་ལོ་རྒྱུས་མ་ན་མང་པོ་དུག་ད་ཡི་ཚང་མ་ང་དང་སེ་ནེ་དུག་ན་མ་ན་མང་པོ་ དགོས་རོག་ག་ལེ། ཤོད་པ་ཚང་ན་དེ་ནེ་དོན་དག་པོ་གི་དེ་ནེ་ཁོང་གི་ད་ཡིན་ན་ལོ་རྒྱུས་རྒྱས་པ་བསྡུས་པ་ལོ་རྒྱུས་གཉིས་ཙོགས་ཤིག་དེ་ནེ་ཡིན་ན་ཟུག་པ་ད་ཡང་ཚིག་རྒྱ་མཚོ་གཉིས་ཙོགས་ཤིག་དུག་པ་དེ་ནེ་གཉིས་ཀ་ཡིན་ན་ད་བོར་དང་ཟེར་ད་ལེ། འོ་ཡ་ད་དེ་ནེ་ཁོང་དག་ས་ཡི་དེ་གཙུག་ལག་ཁང་ཞིག་ག་དེ་ནེ་ཡང་ཁོང་སྟིང་ན་གཙུག་ལག་ཁང་ཞིག་ག་དེ་ནེ་ཁོང་སྐྱོད་དང་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་ད་དེ་གཙུག་ལག་ཁང་གི་དེ་ནེ་དཀོན་གཉེར་གོང་བོ་ཞིག་དེ་ན་དེ་ནེ་པ་ད་ཁྱེད་རང་མ་ན་མཛེ་ཡོང་ཁན་དེ་ནེ་མ་ན་ཚང་ཁན་མོ་དེ་ནེ་མ་རྩོག་པོ་ནོག་ཟེར་རིན་ཅིག་དང་དེ་ནེ་ཁྱེད་རང་ཨི་ཟུག་གི་མཛེ་དྲི་མ་རྩོག་པོ་ཡོད་ནོག་ད་སོང་པ་ད་ན་ཁྱེད་རང་ཨི་དགོན་པའི་ནང་དེ་ནེ་མ་ན་མ་འདུག་ཟེར་རིན་ཅིག་དང་དག་ས་རང་དེ་ནེ་ཨི་ གཙུག་ལག་ཁང་དེ་ནེ་བསང་གཏོང་ཁྲུས་གསོལ། དེ་མིན་ན་མ་ན་ཁྱེད་རང་ཡིན་ནའང་དེ་ནེ་ཡུལ་ལ་མ་ན་བཀྲ་མི་ཤིས་པ་ཡོང་འོག། ཁྱེད་རང་ཡི་ག་མ་ན་མ་འདུག་ཟེར་རིན་ཅིག་དང་དེ་ནེ་དཀོན་གཉེར་ཅིག་གི་དེ་ནེ་ཡང་ཁོང་མ་ན་ཕ་འདུག་མ་བཅུག་པ་དེ་ནེ་ཁོང་ཕིངས་སང་དུག་ག་ལེ། དེ་ནེ་ཕིངས་སང་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་ཁོང་ཡིན་པ་ན་སེམས་སི་ནང་དེ་ནེ་མ་ཧྲན་ཏེ་འགྱོད་པ་སྐྱེན་ཅིག་དང་དེ་ནེ་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཞིག་དེ་ན་དེ་ནེ་དག་ས་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་དེ་ནེ་ད་སྐུ་བ་དེ་ནེ་མ་དད་པ་དག་སྣང་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་མོས་གུས་ན་མཉམ་པོ། དེ་ནེ་མ་ན་སེམས་སི་ནང་དེ་ནེ་ད་ཁོ་རང་སེམས་སི་ནང་དེ་ནེ་དད་པ་དག་སྣང་ཡོད་ན་དེ་ནེ་ད་ཟེར་ང་དང་ཡི་དམ་ཅང་རྒྱབ་མདུན་རྒྱབ་ན་ཕྱག་ཕུལ་ནང་ད་མདུན་ནང་ཕྱག་ཕུལ་ནང་ད་ཡི་དམ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀ་ཅང་མ་ན་ཁྱད་པར་མེད་འགྲོ་བསམ་མིན་ཅིག་དང་དེ་ནེ་ཁོང་མ་ན་མོས་གུས་དད་པ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་ཁོང་གི་དག་ས་ཡི་དག་ས་ང་དང་ཡི་སྨྱུང་གནས་དག་ས་ང་དང་ཤེས་ན་སྨྱུང་གནས་ང་དང་ལ་ལ་བཞུགས་ས་ན་བ་ལེ། སྨྱུང་གནས་པོ་དེ་ནེ་ཁོང་མ་ན་ཆག་མེད་ལ་ཞག་དང་སྲུང་ང་མཛད་དེ། དེ་ནེ་ཁོང་ཤུམ་སིན་ཅིག་དང་དེ་ནེ་དག་ས་ང་དང་ཨོཾ་འཇིག་རྟེན་མགོན་པོ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་མ་ཀ་ནེ་དེ་ནེ་དག་ས་ང་དང་བསྟོད་པ་བོ་དེ་ནེ་ཁོང་དེ་ནེ་དོན་ན་མཛད་དུག་ག་ལེ། དེ་ནེ་དེའོ་དོན་ན་མཛད་དེ་དེ་ནེ་ཟླ་བ་བདུན་ཆ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་འཕགས་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་དེ་ནེ་ཁོ་རང་དེ་ནེ་མ་ན་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོའི་མདུན་ལ་དེ་ནེ་ཟུག་པ་སྐུ་ཁོ་རང་བོ་ཟུག་ནེ་ཞལ་བསྒྱུར་ར་ན་མཉམ་པོ། དེ་ནེ་དེ་ལྷ་ཁང་གི་མིང་པོ་ཁོ་རང་དེ་ནེ་ལྷ་ཁང་རྒྱབ་མདུན་རུ་རྗེས་མའི་ལྷ་ཁང་ཟེར་རེ་དེ་ནེ་སྐུ་འདྲའི་ཁོ་རི་རྒྱབ་སན་ཁན་པོ་དེ་ནེ་མདུན་ལ་ཟུག་ག་བསྒྱུར་སལ་པ་བསྒྱུར་པ་སང་ན་དེ་ནེ་འདུ་ཁང་ཁོ་རང་དེ་ནེ་མིང་པོ་ལ་དེ་ནེ་རྒྱབ་མདུན་རྗེས་པའི་ལྷ་ཁང་ཟེར་ཁན་ཅིག་མཚན་ཐོགས་ཁན་ནི་དེ་ནེ་ལོ་རྒྱུས་ཤིག་ཡོང་དུག་ག་ལེ། འོ་ད་དེ་སྐྱོད་པ་ན་ཕན་ལ་དེ་ནེ་ང་དང་ཡང་དག་ས་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོའི་དེ་ནེ་ད་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་དེ་ནེ་ཁོང་ང་བྱིན་རླབས་འབྱུང་སྟེ་དེ་ནེ་དག་ས་སྐུ་གཟུགས་པ་ཡོད་ཀ་ནེ་དེ་ནེ་མ་ན་མཛེ་ཟེར་མོ་ཚང་མ་དེ་ནེ་ང་དང་དག་ས་སྦྲུལ་ལ་པགས་པ་བུད་ཁན་ཙོགས་ལ་དེ་ནེ་ཅང་ཟེར་མོ་མ་ན་ཅིག་ཅིག་མེད་པ་སྐ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནེ་སྐུ་གཟུགས་པོ་དེ་ནེ་མ་རྡེ་མོ་ལགས་མོ་དེ་ནེ་མ་ན་ང་དང་ཟླ་བའི་དཀྱིལ་འཁོར་ཙོགས་དེ་ནེ་མ་དེ་ཟུག་ གྱུར་ཏེ་དེ་ནེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་དེ་ནེ་ཁོང་གི་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་དེ་ནེ་མ་ན་ཅི་ཅན་ད་ང་དང་ཡང་མ་ན་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁོ་རང་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་མ་ན་ཡ་ཕེས་མེད་ཁན་ནི་དེ་ནེ་ཟུག་གི་དེ་ནེ་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་དེ་ནེ་ཐོབ་ཁན་ནི་ད་འདི་ཟུག་ཡོང་དུག་ག་ལེ། ད་དེ་སྟིང་ན་དེ་ནེ་ཡིན་ན་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཞིག་དེ་ནེ་ཁོང་མ་ན་ད་རྫུ་འཕྲུལ་སྟན་ཁན་ན་མང་པོ་དུག་ད་ཡིན་ན་ལེ། ད་ཁོང་མ་ན་བླ་མ་ཉམས་ལེན་མ་མ་དྲག་པོ་ཡིན་པ་སང་ན་དེ་ནེ་ལན་ཅིག་དེ་ནེ་ཁོང་མ་ན་ཟུག་གོ་སྟན་དུག་ག་ལེ། ད་ཡི་ག་ན། ད་དག་ས་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་དེ་ནེ་བསམ་འཕེལ་མ་ཁོང་གཡོག་མོ་ཞིག་དེ་ན་ད་ཟེར་མོ་ནི་མ་ན་མ་རྒྱལ་བསམ་སེ་དེ་ནེ་ད་ཁོང་དེ་ནང་ཅིག་ན་ཟུག་ག་རྩིགས་སེ་ན་དེ་ནེ་ཁོང་གཡོག་མོ་བསམ་འཕེལ་མ་ལོགས་སེ་སྐྱོད་དུག་ག་དེ་སང་མ་ལེ། དེ་ནེ་ལོ་གཅིག་ན་དེ་ནེ་ཟླ་བ་ལྔ་སོང་སེ་སྟིང་མོ་ན་ད་ཁོ་རང་རང་ཡང་དེ་ནེ་མཛའ་མོ་ཞུ་ནང་ད་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་དེ་ནེ་ཁོང་ང་མཇལ་ལ་ཡོང་བ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་མ་ན་སྐུ་གཟུགས་ཚང་མ་རྒྱལ་ལེ་དེ་ནེ་མ་དྲངས་པ་སོང་སེ་ཡོད་པ་དེ་ནེ་གཡོག་མོ་བསམ་འཕེལ་མ་དེ་ནེ་གཟིགས་ས་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་ཁོང་ང་དྲི་རུག་ག་ལེ། ད་ཉེ་རང་བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་ཉེ་རང་དེ་ནེ་སུའི་མདུན་ན་དེ་ནེ་སྨན་བཟོས་པིན། སྨན་ཅི་འདོན་པིན། དེ་ནེ་འདོན་ཐང་ཅི་འདོན་པིན། དེ་ནེ་ག་ཟུག་བ་དེ་ནེ་ཉེ་རང་མ་ན་རྒྱལ་ཡ་མཚན་ཅིག་ག་ཡོད། ཉེ་རང་མ་ན་རྒྱལ་སོགས་ཟེར་ཅིག་དང་དེ་ནེ་ཁོང་ང་དྲི་བ་དང་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ལྟོས་མོ་འདུག་ག་ལེ། ད་ངས་ཅི་ལོ་ད། འཚོ་སྨན་ཅི་དང་ཞུས་པའི་ངའི་དྲུང་འཚོ་བ་ངའི་ཟེར་མོ་རྒྱལ་ཅུག་ཁན་ནི་དེ་ནེ་སྨན་པ་ནི་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཡིན། སྨན་པོ་ནི་དེ་ནེ་ཡི་དམ་ཡི་གེ་དྲུག་མ་མ་ཎི་ཡི་གེ་དྲུག་མ་ཡིན། མོལ་ལེན་ཅིག་དང་དེ་ནེ་དེའོ་མོལ་ཏེ་དེ་ནེ་ད་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཞིག་དེ་ནི་ཁོ་རང་རང་གཡོག་མོ་བསམ་འཕེལ་མ་དེ་ནི་ཁྲིད་དེ་མི་ཚང་མ་དེ་ནི་མ་ན་ད་སང་མ་ཚ་པིག་ཁོང་ལ་ལྟ་ལོག་སྐྱེ་ག་ནི་ཆ་འདུག་ག་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་ད་གོ་མ་ཁོང་བླ་མ་ཇོ་བོ་དཔལ་གྱི་དྲུང་ང་འདུག་ས་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ད་དགེ་སློང་ཅིག་ན་དགེ་སློང་མེད་བུད་མེད་མཉམ་པོ་འདུག་ག་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནི་དགེ་སློང་མ་མ་རྒྱལ་ལ་མེད་ནོག་ཕ་མ་ཟེར་རིན་ཅིག་དང་མི་མང་པོ་དེ་ནི་ལྟ་ལོག་སྐྱེ་སེ་སྐུར་བ་བཏབ་མཁན་མང་པོ་བྱུང་ཁ་རིན་འདི་ར་ག་ལེ། ད་དེ་ཚང་མ་དེ་ནི་དད་པ་ལོག་མཁན་ཚང་མ་དེ་ནི་ཆོས་ལ་སྐུལ་མ་ཆོས་ཟིག་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ཁོང་སྔར་བཞུགས་སེ་དེ་ནི་ཤྲི་གཙུག་ལག་ཁང་ང་ཕེབས་སེ་དེ་ནི་དག་ས་ང་དང་འཕགས་པའི་སྐུ་མདུན་ལ་ཁྲོམ་རྔ་བརྡུངས་སེ་དེ་ནི་མི་ཚང་མ་ད་ང་དང་དག་ས་ཤི་ཅན་ད་གཎྜིའི་དུང་དཀར་ཚོགས་ལ་བརྡུངས་སེ་མི་ཚང་མ་དེ་ནི་བོ་ད་ཚ་འདུག་ག་ལེ། ད་བོ་ད་ཚ་ད་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ད་ཁོང་ལྟོས་མོ་འདུག་ག་དེ་ནི་ང་ཟེར་མོ་ཡོང་མཁན་པོ་སེམས་ཅན་ཚང་མའི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ང་ད་ཨི་ཡོ་ཟེར་མོ་ཡོང་ཟེར་མེད་ནི་ང་རང་རང་ད་ཁོ་ཚེ་སང་མ་ན་དེ་ནི་ལས་སྡིག་སྒྲིབ་པ་ཚང་མ་དག་ཚར་རེ་མེད། མོལ་ཏེ། དེ་ནི་ཁྱེད་ཅག་ཚང་མ་དེ་ནི་དམ་ཚིག་གར་ཁ་ནས་དེ་ནི་ཁྱེད་ཅག་མི་ཙམ་ཅིག་ཡོད་ན་ཁྱེད་ཅག་ཚང་མ་ད་བཤགས་པ་ཅོས་མོལ་ཏེ་དེ་ནི་ཁོང་མོལ་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནི་བཤགས་པ་ཅོས་མོལ་ལ་ནི་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ཁོང་ན་མ་འཕུར་ཏེ་སྐྱོད་དེ་དེ་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་བ་ལེ་ན་མ་འཕུར་རེ་དེ་ནི་ཁོང་ཆོས་གསུངས་སེ། དེ་ནི་དག་ས་ཁོ་ན་རང་ཡོད་དེ་ནི་དག་ས་ཆ་ག་ཡོད་ན་ཡོད་ཀ་ནི་དེ་ནི་ང་དང་དག་ས་ད་ཅིག་བྲིས་ཅིག་ཡིན་འགྲོ་དབུ་བཅད་ད་མཛད་དེ་དེ་ནི་དབུ་ཁེ་དེ་ན་དག་ས་ང་དང་དགེ་སློང་ངོ་ནི་ཕྱག་པོ་ལ་ཁར་སིལ་ཅིག་ཀ་ནི་ནང་སོ་མ་ནུ་བ་ལེ། ད་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཁོ་ན་རང་ཡང་དེ་ནི་དབུ་བཅད་དེ་ཁར་སིལ་ཅིག་གི་དེ་ནི་ལྟག་ཟུག་བཏགས་སེ་ཨོ་ཚོགས་སེ་དེ་ནི་ཁོང་ལ་དེ་འདྲ་རྫུ་འཕྲུལ་མང་པོ་སྟན་ན་མཛད་ཅེས། དེ་ནི་ཡང་དེ་སྟིང་ན་དེ་ནི་ཡང་སྐྱར་དེ་ནི་ཁོང་ཡིན་ཁོང་དེའོ་མོལ་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནི་གལ་སྲིད་ང་དགེ་སློང་མའི་སྡོམ་པ་ཉམས་སེ་ཡོད་ན་དེ་ནི་ཨི་ད་ཚེ་ངའི་མགོ་ཆད་ཁན་པོ་དེ་ནི་ཨི་ཀ་ཡང་མགོ་ན་མཉམ་པོ་ཐུ་ཐུ་ཉིས་ཀ་ཐུ་ད་མེ་ནོག། གལ་སྲིད་ངའི་རྒྱུད་ལ་དེ་ནི་དགེ་སློང་མའི་སྡོམ་པ་དེ་ནི་ཉམས་མ་ཉམས་དགེ་སློང་མའི་སྡོམ་པ་ཉམས་སེ་མ་ཉམས་པ་ཡོད་ན། དེ་ནི་ངའི་མགོ་ན་དེ་ནི་ཨི་ཐུ་ཐུ་ཉིས་ཀ་འབྱར་ཞིག་ཟེར་དེ་ནི་ཁོང་སྨོན་ལམ་བཏབ་པ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནི་དབུ་ན་ཨ་ཟུག་ཉིས་ཀ་དེ་ནི་ཡང་སྐྱར་མཇལ་ཀ་ནས་དེ་ནི་དེ་ཟུག་ཡིན་དེ་ནི་ང་དང་རྣམ་ཐར་རི་ན་མོལ་ཡོང་འདུག་ག་དེ་སྐྱོད་པ་ཞིག་ད་ཨོ་ཚོགས་ལ་དེ་ནི་ང་དང་སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་རྟགས་གསར་མ་དེ་ནི་སན་ཀ་ནས་དེ་ནི་བླ་མ་མ་དེ་ནི་ཁོང་དྲག་པོ་ཞིག་བཞུགས་སེ་ཡིན་ཀ་ནོག། ད་སྐྱོད་པ་ཞིག་དེ་ནི་ལོ་རྒྱུས་རྒྱས་པ་བཞིན་འདུག་ན་དེ་ང་དང་མ་ན་མང་པོ་གོ་རུ་ག་ལེ། སྐྱོད་པ་ཚང་ན་དེ་ནི་ད་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཁོང་དེ་ནི་ས་མ་ཟེར་ཀ་ནི་དག་ས་ང་དང་ད་པོ་བསྟོད་བཞུགས་ཀ་མོ། མ་བྱིན་རླབས་ཆེན་མོ་ཞིག་བཞུགས་སེ་ནོག། སྐྱོད་པ་ཅིག་ད་དེ་ཀ་ན་ང་དང་ ད་ཡི་ཀ་ང་དཀར་ཆག་ཚོགས་ཤིག་ཡང་དེ་ནས་བྲིས་ཏེ་ལ་ར་གོ་མ་ཡིན་ན་ཟོ་དཀར་ཆག་ཅིག་ཡོད་མ་ནོག་པ། ད་དཀར་ཆག་པི་ན་ད་གོ་མ་ལོ་ཙཱ་བའི་འགྱུར་ཕྱག། ད་ལོ་ཙཱ་བའི་འགྱུར་ཕྱག་ཞུ་ན་མཉམ་པོ་ད་གོ་མ་ཡི་དཔེ་ཆ་རྒྱ་གར་རི་སྐད་ན་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་འོ་ང་ད་བོད་ལ་བསྒྱུར་ཚ་ན་དེ་ནི་ད་མཛད་ཁན་བོ་ལ་དེ་ནི་ད་འགྱུར་ཕྱག་ཞུ་རུ་བ་ལེ། ད་ང་ཡི་པོ་བསྟོད་དེ་དེ་ནི་འགྲེལ་པ་བོ་ལ་དེ་ནི་པོ་བསྟོད་འགྲེལ་པ་ཚིག་དོན་གསལ་བའི་སྒྲོན་མེ་ཞུ་སེ་མིང་བཏགས་ས་ད་ལེ། འདི་གསུངས་སྐྱོན་གྱིས་མ་གོས་གོས་པ་མེད་པ་ཉི་མའི་དཀྱིལ་འཁོར་རྟག་ཏུ་འབྱེད། ལྷ་གསུམ་རྒྱན་སྤྲས་ནོར་གྱི་ཕྱུག་པོ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་དབང་གི་རྒྱལ། སྐུ་གསུམ་ཡོན་ཏན་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པ། ཟླ་བའི་དཀྱིལ་འཁོར་ཡོངས་སུ་རྒྱས། རིགས་ཅན་གསུམ་གྱི་གདུལ་བྱ་སྐྱོང་བ་གཞོལ་མེད་མགོན་པོ་ཁྱོད་ལ་འདུད། མོལ་ཏེ་ད་ཡོང་རང་ཡིན་ན་ཟུག་ད་འགྲེལ་པའི་མཆོད་བརྗོད་ཅིག་ཡིན་ནོག་ལེ། ད་དེ་སྟེང་ན་དེ་ནི་བརྩམ་པར་དམ་བཅའ་བ་ཞུ་མཁན་པོ་བདག་ལ་སྐྱེས་སྦྱངས་ཤེས་རབ་མེད་ན་ཡང་། བདག་དང་སྐལ་པ་མཉམ་པ་གང་ཞིག་དང་། བདག་གི་ཡིད་ལ་བག་ཆགས་འཇོག་པའི་ཕྱིར། བདག་ཀྱང་ཅུང་ཟད་འབད་དེ་འབྲི་ལ་སྤྲོ། མོལ་ཏེ་ད་ཡི་དཔེ་ཆ་གི་དེ་ན་ང་ཡོན་ཏན་ཁ་ཞིག་བྲིས་ཆ་ཆེ་ཟུག་མེད་དེ་ཡིན་ནའང་ད་ང་མི་གཞན་མ་ངོ་ལ་ཕན་ཆ་ཅི་ཕི་ཡ་འདྲིན་ཞུས་ཏེ་ད་བརྩམ་པར་དམ་བཅའ་བ་ནོ། ད་དེ་སྟེང་ན་ང་དང་ལོ་ཙཱ་བའི་འགྱུར་ཕྱག་ཞུས་ཏེ་དེ་ནི་ཨི་འོ་གི་དེ་ན་ད་ཞུ་ཆ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོ་ཞིག་དེ་ན་ཁོང་ཨི་འོ་བོད་སྐད་ན་དེ་ནི་ང་དང་ཡི་རྒྱ་གར་ཕྱི་ལོ་རྒྱ་གར་རི་སྐད་ན་དེ་ནི་བོད་སྐད་ལ་དེ་ནི་བསྒྱུར་ཕིན་མོལ་ཏེ་ཡོང་འདུག། ད་ཡང་ཕྱག་དཔེ་ཁ་ཅིག་ཡིན་ན་དེ་ནི་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོ་མིན་པ་གཞན་མ་ཞིག་གི་དེ་ནི་བསྒྱུར་ཕིན་མོལ་ཏེ་ཡོང་འདུག། ད་དེ་བ་ཅིན་པོ་ང་དང་ཡང་དེ་བའང་ཞིབ་འཇུག་མཛད་ཆ་ནོ་ག་ལེ། སྐྱོད་པ་ཅིག་དེ་ནི་ད་ཨོཾ་འཇིག་རྟེན་མགོན་པོ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། མོལ་ཏེ་ད་དེ་བོ་ལོ་ཙཱ་བའི་འགྱུར་ཕྱག་ནོག་ད། ཞེས་ལོ་ཙཱ་བའི་འགྱུར་ཕྱག་ཡིན་ཅིང་། ཨོཾ་ནི་སྔགས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྒོ་འདྲེན་པའི་ཡི་གེ་མཆོག་སྟེ། དེའི་ནང་དུ་ཡི་གེ་འབྲུ་གསུམ་ཚང་བ་དོན་དུ་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་མཚོན་པར་མ་ཟད། སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་རང་རྒྱུད་ཀྱི་བྱིན་གྱིས་རློབ་པ་དང་། དེ་བཞིན་ཨོཾ་ནི་སྔགས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྒོར་ཡོད་པའི་རྟེན་འབྲེལ་ཁྱད་པར་ཅན་དུ་འཕགས་པ་མཚོན་ཅིང་དོན་གཞན་དུ་བཀྲ་ཤིས་པ་ནའང་འཇུག་གོ་ཞུས་ཟེར། ད་དོན་དག་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་ང་དང་ཨོཾ་ཟེར་མཁན་པོ་སྔགས་ཟེར་དེ་ནི་ཙམ་ཞིག་དེ་ནི་ང་དང་སྔགས་ཟེར་ཡོད་ན་ད་མི་ན་ང་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ། ཨོཾ་ཨ་མ་ཎི་ཎི་ཛྭ་ནྟེ་སྭཱ་ཧཱ། ཨོཾ་ཏཱ་རེ་ཏུཏྟཱ་རེ་ཏུ་རེ་སྭཱ་ཧཱ་ཞུ་མཁན་ཙོགས་དེ་ནི་སྔགས་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་སྔགས་ཚང་མའི་དེ་ནི་མགོ་ཀ་ཨོཾ་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནི་ང་དང་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། ད་དེ་ཨི་ཨོཾ་ཡིན་ནའང་དེ་ནི་ཡི་གེ་ཨ་ཨུ་མ་གསུམ་ཚང་སེ་ཡོད་པ་ཙམ་ན་དོན་དག་པོ་ཡི་གེ་ཨ་ཨུ་མ་གསུམ་ག་གེ་དེ་ན་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཚང་ཀ་དེ་ནི་དེའོ་མཚོན་བྱ་དང་། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་དེ་ནས་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་དེ་ན་ང་དང་ཚང་མའི་རྒྱུད་ལ་དེ་ནས་བྱིན་གྱིས་བརླབས་ཤིག་མོལ་མཁན་ནི་དེ་ནས་དེ་བོ་ལ་དོན་དག་ཅིག་ག་འཇུག་ག་ནོག། ཡང་དེ་ན་ཚོགས་ལ་དེ་ནས་ཁེ་དེ་ན་ཨོཾ་ཟེར་མཁན་པོ་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་སྔགས་ཚང་མའི་དེ་ནས་མགོ་ལ་ཡོད་མཁན་པོ་བཞག་སྟེ་དེ་ནས་ང་དང་འཇིག་རྟེན་པ་ཞིག་གི་དེ་ནས་ང་དང་དག་སེ་བག་སྟོན་འཛུགས་ཆོས་ས་ནང་དེ་ནས་ང་དང་ཨོཾ་བཀྲ་ཤིས་པར་གྱུར་ཅིག་དེ་ནས་ཅིག་དང་དེ་ནས་ང་དང་དག་སེ་ཆོས་གསོལ་ཆ་སེ་དེ་ནས་ང་དང་ལུགས་སྲོལ་ལ་ཡང་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། སོང་པ་ཅིག་དེ་ནས་ཁོ་ཨོཾ་ཟེར་མཁན་པོ་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་རྟེན་འབྲེལ་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་ག་འཇུག་ཆ་བཀྲ་ཤིས་པའི་དོན་ལ་དེ་ནི་འཇུག་ག་ནོག་མོལ་འདུག་ག་ལེ། སྐྱོད་པ་དེ་ནི་དེའོ་ང་དང་ཨོཾ་ཟེར་མཁན་པོ་ནོག། ད་འཇིག་རྟེན་ཞུ་མཁན་པོ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན་མཉམ་པོ་ད་འཇིག་རྟེན་ནི་སྣོད་འཇིག་པའི་ཆོས་ཅན་ལ་ནང་བཅུད་ཀྱི་སེམས་ཅན་བརྟེན་པས་ན། འཇིག་རྟེན་ཞེས་བརྗོད་ཅིང་དོན་དུ་ས་འོག་ས་བླ་ས་སྟེང་གི་ནང་དུ་གནས་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་མཁྱེན་བརྩེ་ནུས་གསུམ་གྱི་སྒོ་ནས་འཕགས་མཆོག་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁྱེད་ཀྱི་དཔུང་གཉེན་དང་། མགོན་སྐྱབས་རྒྱ་ཆེན་པོ་མཛད་པ་ལ་འགྲན་ཟླ་དང་བྲལ་ཞིང་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་ཡིན་པས། ཁྱེད་ཉིད་ལ་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གུས་པས་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཞེས་བརྗོད་པ་ཡིན་མོལ་ཏེ། ད་དོན་དག་པོ་གི་དེ་ནི་ང་དང་འཇིག་རྟེན་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནི་སྣོད་འཇིག་པའི་ཆོས་ཅན་ལ་དེ་ནི་ནང་བཅུད་ཀྱི་སེམས་ཅན་བརྟེན་པ་ཙམ་ན་དེ་ནི་དེ་ལ་འཇིག་རྟེན་ཞུ་ནོག། དོན་དག་པོ་ང་དང་ས་འོག་ལྷ་ཡི་འཇིག་རྟེན། ཅི་ལོ་ས་འོག་ཀླུ་ཡི་འཇིག་རྟེན། ས་བླ་ལྷ་ཡི་འཇིག་རྟེན། ས་སྟེང་མི་ཡི་འཇིག་རྟེན་ཞུས་ཏེ་དེ་ནི་ང་དང་འཇིག་རྟེན་གསུམ་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ། དེ་ནི་ང་དང་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཚང་མས་དེ་ནི་ང་དང་མཁྱེན་པའི་ཡོན་ཏན་དང་དེ་ནི་བརྩེ་བ། དེ་ནི་ནུས་པ་གསུམ་གྱི་ཡོན་ཏན་ཚང་མའི་སྒོ་ནས་དེ་ནི་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཉེ་རང་རང་ཨིས་དེ་ནི་ང་ཞ་ཚང་མ་ལ་དེ་ནི་དཔུང་གཉེན་མཛད་དེ། དེ་ནི་སྐྱབས་ས་མཛད་དེ། དེ་ནི་ཉེ་རང་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་འཇིག་རྟེན་ནི་ནང་སུ་གཅིག་ན་དེ་ནི་འགྲན་ཟླ་མེད་མཁན་ནི་དེ་ནི་ཉེ་རང་སྐྱབས་དྲག་པོ་ཞིག་ཨིན་ནོག། སྐྱོད་པ་ཙམ་ན་དེ་ནི་ཉེ་རང་རང་དེ་ནི་ང་ཞ་ངོ་ལེ་ཁེ་དེ་ན་དེ་ནི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གུས་པའི་སྒོ་ནས་དེ་ནི་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཞུས་ཏེ། དེ་ནི་ང་དང་དོན་དག་པོ་ཨོཾ་འཇིག་རྟེན་མགོན་པོ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་མོལ་ཏེ། དོན་དག་པོ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་དེ་ནི་ཉེ་རང་ལ་སྒོ་གསུམ་གུས་པ་ཆེན་པོའི་སྒོ་ནས་དེ་ནི་ང་དང་ཕྱག་འཚལ་ལ་མཛད་དེ་མོལ་ཏེ། ད་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོ་ཞུ་ནའང་ད་ཡ་ལོ་ཙཱ་བ་སུ་ཟིག་ཡོད་མཛད་དེ་ནང་དེ་ནི་ཁོང་ཡི་དཔེ་ཆ་བོ་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་བར་ཆད་མི་ཡོང་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ང་དང་ལས་བཟང་པོ་ཅི་རིགས་ཅོ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ལས་ཅོ་ས་ན་གོ་མེ་ཀ་ང་དང་ཅིག་སྐྱབས་གནས་དཀོན་མཆོག་གསུམ་མ་དེ་ནི་ང་དང་ཕྱག་རིགས་ཕུལ་ལེ་མཆོད་རིགས་གསོལ་ལེ་ དེ་ནི་བར་ཆད་མི་ཡོང་ཅེས་རྐྱེན་གེགས་བར་ཆད་མི་ཡོང་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ང་དང་ཕྱག་ཕུལ་ཅེས་སི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་རིགས་ཡོང་ང་ནོག་པ་ལེ། འོ་ཙོགས་ལ་ད་ང་དང་ཡི་ཆོས་མཛད་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ང་དང་རྐྱེན་གེགས་བར་ཆད་མི་ཡོང་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ཁོང་ང་ཕྱག་འཚལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག་པ་ལེ། ད་ཕྱག་འཚལ་ཟེར་མཁན་ནི་དོན་དག་པོ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན་མཉམ་པོ་ཕྱག་ནི་ལག་པའི་ཞེ་སའི་དོན་ཡིན་ལ་འཚལ་ཞེས་པ་ནི་སྐུལ་བའི་དོན་ལ་འཇུག་མོལ་འདུག་པ་ལེ། ཕྱག་ཟེར་ན་ང་དང་ལག་པའི་ཞེ་སའི་དོན་ལ་འཇུག་ནོག། འཚལ་ཟེར་ན་དེ་ནི་ང་དང་སྐུལ་མ་ཅོ་སེ་དེ་ནི་དོན་ལ་འཇུག་ག་ནོག། ཡང་ན་ཕྱག་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནི་ང་དང་གུས་པ་བྱེད་པའི་དོན་ལ་འཇུག། ང་དང་གུས་ཞབས་ཅོ་སེ་དོན་ནི་དོན་དག་ཅིག་ལ་འཇུག་ག་ནོག། ཡང་ན་སྐྱབས་ཡུལ་གང་གི་ཕྱག་ལ་ཡོད་པའི་མཁྱེན་བརྩེ་ནུས་པའི་ཡོན་ཏན་རྣམས་ཐུགས་བརྩེ་བ་ཆེན་པོའི་སྒོ་ནས་བདག་སོགས་འགྲོ་བ་ཀུན་ལ་སྩལ་ཞེས་པའི་དོན་སོགས་ལའང་འཇུག་པ་ཡོད་དོ་ཞུས་ཏེ། དེ་ནི་ཕྱག་འཚལ་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ད་ང་དང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་དེ་ནི་ཉེ་རང་རང་ངི་ཕྱག་ཡོད་མཁན་ནི་དེ་ནི་མཁྱེན་པ་བརྩེ་བ་ནུས་པའི་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་དེ་ནི་ང་ཞ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་དེ་ནི་ཐུགས་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོའི་སྒོ་ནས་ང་ཞ་སྩལ་ལ་མཛད་ཟེར་མཁན་ནི་དེ་ནི་དོན་དག་པོ་ལ་ དེ་ནི་ཕྱག་འཚལ་ཟེར་ཞུ་བ་ནོག་མོལ་འདུག་ག་ལེ། ད་ཨོཾ་འཇིག་རྟེན་མགོན་པོ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཟེར་མཁན་པོ་ང་དང་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོ་དེ་ནི་ཁོང་ངི་མཛད་མཁན་ནི་ད་ལོ་ཙཱ་བའི་འགྱུར་ཕྱག་ཡིན་པ་སང་ན་ད་འགྱུར་ཕྱག་པོ་མཛད་དགོས་པའི་དགོས་པ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་བསྟན་བཅོས་རྣམས་བོད་སྐད་དུ་བསྒྱུར་སྐབས་པོ་ལ་བསྒྱུར་ལ་བར་ཆད་མི་ཡོང་ཅེས་དང་། ཨིན་ནོག་པ་ལེ། ད་ང་དང་ཡི་བོད་སྐད་ལ་བསྒྱུར་ཏེ་ན་དེ་ནི་ང་དང་བར་ཆད་མི་ཡོང་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ང་དང་ཕྱག་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག། ཕྱོགས་གཉིས་ན་དེ་ནི་ཡི་ཕྱག་འཚལ་ལེ་རྒྱུ་མཚན་པོའང་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་ཡི་དཔེ་ཆ་བསྒྱུར་ཅེས་པོ་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་མཐར་ཕྱིན་ཅེས་མཇུག་མཐར་འཁྱོལ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ང་དང་ཕྱག་འཚལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག། ད་གསུམ་ན་ཕྱག་འཚལ་ཅེས་པོ་བཞག་སྟེ་དེ་ནི་ང་དང་རང་གཞན་ཚང་མའི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་དང་ད་དམིགས་མེད་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་དེ་ནི་རྒྱ་ཆེན་པོ་གསོག་ཅེས་སི་དེ་ནི་ང་དང་ཕན་ཐོགས་ཡོང་ང་ནོག། དེ་ནས་ད་བཞི་ན་རང་རྒྱུད་ལ་ང་རྒྱལ་མེད་པ་མཚོན། ད་ང་དང་རང་ཡང་སེམས་སི་ནང་དེ་ནས་ང་རྒྱལ་ཙོགས་ཤིག་དེ་ནས་མ་ཧྲན་ཏེ་ང་རང་རང་ཨིན་ང་སང་མཁས་པ་སུ་ཞིག་མེད་བསམ་མཁན་ནི་དེ་ནས་ང་དང་ང་རྒྱལ་ཡོད་ན་ད་མི་གཞན་མ་ཞིག་ག་དེ་ནས་ང་དང་ཕྱག་འཚལ་ལ་མེད་ནོག། མི་གཞན་མ་ཞིག་ག་དེ་ནས་ང་དང་ཨ་ཙོགས་གུས་ཞབས་ཅོ་མེད་ནོག་པ་ལེ། སྐྱོད་པ་ཅིག་དེ་ནས་རང་ཡང་རྒྱུད་ལ་དེ་ནས་ང་རྒྱལ་མེད་པ་ཧ་གོ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ང་དང་གཞན་མ་ཀུན་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག། དེ་ནས་དེ་བོ་ཕྱག་འཚལ་བའི་དགོས་པ་ཡིན་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག་ད། ད་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་སེམས་ཅན་གཞན་མ་གཞན་རྣམས་བསྟན་བཅོས་ལ་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་གྱིས་འཇུག་བདེ་བ་སོགས་ཀྱི་ཆེད་དུ་མཛད་པ་ཡིན། རང་རྒྱུད་ལ་ང་རྒྱལ་མེད་པ་ཧ་གོ་ན་ཨོ་ད་ཡོད་མ་ན་བླ་མ་མཁས་པ་ཞིག་ཡིན་ཀ་ནོག། བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཞིག་ཡིན་ཀ་ནོག། ད་ཁོང་གི་མཛད་མཁན་ནི་དེ་ནི་དཔེ་ཆ་བོ་གི་དེ་ནི་མ་དྲག་པོ་ཞིག་ཡིན་ཀ་ནོག་བསམ་སེ་དེ་ནི་དེ་བོ་ལ་ང་དང་ཡིད་ཆེས་སོང་སེ་དད་པ་སོང་སེ་དེ་ནི་མི་གཞན་མ་ཚང་མའང་དེ་ནི་ཡི་ག་དཔེ་ཆ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་ཐོས་བསམ་མཛད་ཅེས་ལ་དེ་ནི་ཕན་ཐོགས་ཆེན་མོ་ཡོང་ནོག། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ང་དང་འགྱུར་ཕྱག་པོ་མཛད་དེ་ནོག་མོལ་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། ད་པོ་བསྟོད་འདི་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོ་མཆོག་གིས་བོད་སྐད་དུ་བསྒྱུར་བ་ཡིན་པར་གྲགས། སྤྱིར་འགྱུར་ཕྱག་ལ་ལོ་ཙཱ་བའི་འགྱུར་ཕྱག། སྡེ་སྣོད་ངོས་འཛིན་གྱི་ཕྱག། ཡང་ན་རྒྱལ་པོ་བཀས་བཅད་ཀྱི་ཕྱག་ཅེས་ཀྱང་བརྗོད་ཚུལ་ཡོད་དོ་མོལ་ཏེ། ད་ཡོད་ད་ཚེ་ང་ཏང་ད་འགྱུར་ཕྱག་པོ་ནོག་པ་ལེ། ད་འགྱུར་ཕྱག་པོ་ལ་དེ་ནི་ང་ཏང་ལོ་ཙཱ་བའི་འགྱུར་ཕྱག་ཞུས་སེ་དེ་ནི་ལོ་ཙཱ་བ་ངོ་ནི་ད་ལོ་ཙཱ་བ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཊན་སི་ལེ་ཊར་ཡིན་ནོག་པ་ལེ། ད་ཁོང་ནི་མཛད་ཡིན་པ་སང་ན་དེ་ནི་ལོ་ཙཱ་བའི་འགྱུར་ཕྱག་ཡང་ཞུ་བ་ནོག། ཡང་ན་སྡེ་སྣོད་ངོས་འཛིན་གྱི་ཕྱག། ད་ཚེ་ང་ཏང་དཔེ་ཆ་བོ་གལ་ཏེ་ན་ང་ཏང་མདོ་སྡེའི་ཁོངས་སུ་གཏོགས་པ་ཡིན་ན་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཞུ་ཁན་ནི་དེ་ནི་འགྱུར་ཕྱག་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། གལ་སྲིད་ང་ཏང་ཕྱག་དཔེ་བོ་གལ་ཏེ་ན་ང་ཏང་འདུལ་བའི་ཁོངས་གཏོགས་ཡིན་ན་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཞུ་ཁན་ཙོགས་ཤིག། ཡང་ང་ཏང་ཕྱག་དཔེ་བོ་གལ་ཏེ་ན་ང་ཏང་མངོན་པའི་ཁོངས་གཏོགས་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ཅི་ལོ་ང་ཏང་འཇམ་དཔལ་གཞོན་ནུར་གྱུར་པ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་མོལ་ཏེ། ད་འདུལ་བ་མདོ་སྡེ་མངོན་པའི་དཔེ་ཆ་ཅི་ཡིན་ནའང་དེ་ནི་དེ་བོ་ནི་དེ་ནི་འགྱུར་ཕྱག་པའི་ཀ་དེ་ནི་འོ་ཟུག་པ་དག་ཚེ་ཚིར་ཁ་གསུམ་པོ་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། དེ་སྐྱོད་པ་སང་ན་དེ་ནི་ད་དཔེ་ཆའི་མགོ་ལ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཟེར་ཡོད་ན་ད་དེ་དཔེ་ཆ་བོ་ལོ་ད་ཚེ་ང་ཏང་འདུལ་བ་ཡིན་ཁན་བོ་དེ་ནི་ཧ་གོ་ཐུབ་པ་ནོག་ག་ལེ། དེ་ཡིན་པ་སང་ན་དེ་བོ་ལ་སྡེ་སྣོད་ངོས་འཛིན་གྱི་ཕྱག། ཡང་ན་རྒྱལ་པོ་བཀས་བཅད་ཀྱི་ཕྱག་ཞུས་ཟེར། ད་ང་ཏང་དག་ས་དཔེ་ཆ་དངོས་གནས་མགོ་བ་ཡི་འགྱུར་ཕྱག་མཛད་ཅེས་པོ་ད་དེ་ཙ་ན་ང་ཏང་བོད་ལ་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ད་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ནི་ནོག་པ་ལ། རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ནི་སྐབས་ལ་དེ་ནས་ཡི་དཔེ་ཆ་ཚང་མ་དེ་ནས་རྒྱ་གར་རི་སྐད་ནས་བོད་སྐད་ལ་དེ་ནས་བསྒྱུར་ར་མཛད་ཙ་ན་དེ་ནས་ཡི་འགྱུར་ཕྱག་པོ་མཛད་ཅེས་པོ་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ཁོང་ཡི་ཟུག་ཤིག་མཛད་མོལ་ཏེ་དེ་ནས་ཁོང་ཡི་ཁྲིམས་མཛད་པ་སང་ན་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་བཀས་བཅད་ཀྱི་ཕྱག་ཞུ་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག་ད། འོ་ཡ། ད་དེ་རིང་ཡི་ག་དེ་ནས་འབོར་དང་ན་ལ་དེ་ནས་ཐོ་རེ་ན་ཡང་ད་ཐོ་རེ་ད་མི་དོ་རང་ང་ད་ནང་ཟ་ཡང་ཟ་ཉི་མའི་ཞག་དེ་ནས་ཡི་ག་ན་མུ་མཐུད་དེ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཚིར་ཚིར་ཚིར་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཞུ་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཆེན་ལེ། དེ་ནས་ཤོད་པ་ཅིག་དེ་ནས་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་མཁྱེན་མཁྱེན་པ་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་ང་ཏང་དཔེ་ཆ་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནས་མ་ཁག་ཆེན་མོ་ཞིག་ནོག་ཨ་ལེ། དེ་ནས་དཔེ་ཆ་མ་ཤེས་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་དཔེ་ཆའི་ཉམས་ལེན་མཛད་ཐུབ་པ་མ་ནོག། དེ་ནས་དཔེ་ཆ་ཤེས་ཟེར་དེ་ནས་དེ་དོན་དག་པོ་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་དེ་ནས་དེ་བོ་ང་ཏང་ཉམས་ལེན་མཛད་ན་དེ་ནས་དཔེ་ཆ་ཧ་གོ་ཟེར་དེ་ནས་ཉམས་ལེན་མཛད་ན་དེ་ནས་ཕན་ཐོགས་པོ་མང་ཡོང་ནོག་པ་ལ། དེ་ནས་དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ངེད་ཅག་ཚང་མས་བརྩོན་འགྲུས་མཛད་དེ་དེ་ནས་ང་ཏང་དཔེ་ཆ་སྦྱང་ཆ་ལ་དེ་ནས་མ་ཚང་མས་བརྩོན་འགྲུས་མཛད་ཞུ་ཅེས་པོ་དེ་ནས་དེ་བོ་ཞུ་བ་ཡིན་ཅོ། དེ་ནས་ང་ཏང་ཚིར་ཚིར་ཚིར་ལ་ད་ཡི་པོ་བསྟོད་པོ་མ་ཐོན་ཚག་པ་དེ་ནས་ཟླ་གཅིག་འགོར་རེ་འགྲོ་ཡ་ཟླ་གཉིས་འགོར་རེ་འགྲོ། དེ་ནས་ཚིར་ཚིར་ཚིར་ལ་ཞུ་ཅེས་སི་དེ་ནས་བརྩོན་འགྲུས་ཆེན། དེ་ནས་ཡི་ག་ན་ངེད་ཅག་མང་ཉུང་རིགས་དེ་ནས་ཕན་ཐོགས་རིགས་ཡོང་ཅེས་སི་དེ་ནས་ངའི་རེ་བ་ན་སྨོན་ལམ་ཡིན། དེ་ནས་ད་མཇུག་ཚག་པའི་ཀ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཚང་མས་དེ་ནས་ད་ང་ཏང་སྐྱབས་རྗེ་དེ་ནས་རི་རྫོང་སྲས་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ནས་ང་ཏང་དགའ་ལྡན་ཁྲི་ཐོག་གཉིས་པ་དེ་ནས་ཁོང་དགོངས་པ་མྱ་ངན་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་འདས་ཏེ་ད་ང་ཏང་ཚང་མས་དེ་ནས་ང་ཏང་དགོན་པ་ཡིན་འགྲོ་ཡ་བཙུན་དགོན་ཡིན་འགྲོ་ང་ཏང་ཕྱོགས་ཚང་མ་ན་དེ་ནས་ད་ བླ་མ་རིན་པོ་ཆེ་ཁོང་ངི་དེ་ནས་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་ཚང་མ་དེ་ནས་རྫོགས་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ག་རུང་ས་ན་དེ་ནས་ད་སྨོན་ལམ་མཆོད་འབུལ་རྒྱ་ཆེན་མོ་དེ་ནས་ང་ཏང་མཛད་དེ་ཅི་དང་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་ང་ཡིན་ན་ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་དེ་ནས་དྲ་རྒྱ་བརྒྱུད་དེ་དེ་ནས་ད་ཡིན་ན་ཟུག་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་མདུན་དེ་ནས་བླ་མ་ཉམས་ལེན་ཅན་མཁས་པ་མ་དྲག་པོ་ཡིན་མཁན་པོ་བཞག་སྟེ་དེ་ནས་ཁོང་མ་ན་ཚེ་ན་སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་མཐར་ཕྱིན་ག་རེ་དེ་ནས་བླ་མ་དྲག་པོ་བཞུགས་སེ་ནོག། དེ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནས་ང་ཏང་བླ་མའི་ཐུགས་དགོངས་རྫོགས་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཚང་མས་ཡང་དེ་ནས་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་སྟེ་དེ་ནས་དགོངས་རྫོགས་མཆོད་འབུལ་མཛད་ན་དེ་ནས་བླ་མས་ཙམ་ཞིག་དེ་ནས་ཁོང་ལ་སྨོན་ལམ་མཛད་དེ་ཙམ་ཞིག་དེ་ནས་ཁོང་ལ་ཐུགས་ལ་དེ་ནས་ད་སེམས་ཅན་གྱི་འགྲོ་དོན་མཛད་ཅེས་སི་དེ་ནས་ཐུགས་བསྐྱེད་སྨོན་ལམ་ཚང་མ་དེ་ནས་མགྱོགས་ནང་མྱུར་དུ་འགྲུབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནས་མ་ཕན་ཐོགས་ཆེན་མོ་ཡོང་འདུག་པ་ལས། དེ་ནས་དག་ས་ང་ཏང་འབྲི་གུང་སྐྱོབ་པ་འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོའི་དེ་ནས་དགོངས་གཅིག་ཡིན་ན་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བླ་མ་ལ་ཡང་བསྲུང་བ་དགོས་མོལ་ཏེ་དེ་ནས་ད་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ཡིན་འགྲོ་བླ་མ་ཡིན་འགྲོ་དེ་ཚང་མ་ནང་དེ་ནས་ང་ཏང་རྗེས་འཇུག་སློབ་མ་ཚང་མས་དེ་ནས་བསྲུང་བ་མཛད་དགོས་ཅེས་པོ་དེ་ནས་མ་ཁག་ཆེན་ཡིན་ནོག་མོལ་ཏེ་གསུངས་སེ་ཡོང་ལ། དེ་ནས་དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ཚང་མས་དེ་ནས་བསྲུང་བ་སྨོན་ལམ་དེ་ནས་ཕྱག་མཆོད་འབུལ་དེ་ཚང་མ་དེ་ནས་མཛད་ཅེས་ལ་དེ་ནས་ཞུ་བ་ཡིན་ཅོ། དེ་ནས་དེ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་དག་ས་ཡི་ག་ང་ཏང་སང་དེ་ནས་ཞལ་འདོན་གསུངས་སེ་དེ་ནས་ཚང་མས་དེ་ནས་ང་ཏང་ཁོང་གི་ཐུགས་དགོངས་རྫོགས་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ད་སྨོན་ལམ་བཏབ་པ་མཛད་ཞུ་ཅེས་ནོག་དཔལ་ལྡན་བླ་མའི་ཐུགས་དགོངས་རྫོགས་པ་དང་། མཁའ་མཉམ་ཡོངས་ལ་བདེ་སྐྱིད་འབྱུང་བ་དང་། བདག་གཞན་མ་ལུས་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱངས་ནས། མྱུར་དུ་སངས་རྒྱས་ས་ལ་འགོད་པར་ཤོག། དཔལ་ལྡན་བླ་མའི་ཐུགས་དགོངས་རྫོགས་པ་དང་། མཁའ་མཉམ་ཡོངས་ལ་བདེ་སྐྱིད་འབྱུང་བ་དང་། བདག་གཞན་མ་ལུས་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱངས་ནས། མྱུར་དུ་སངས་རྒྱས་ས་ལ་འགོད་པར་ཤོག། དཔལ་ལྡན་བླ་མའི་ཐུགས་དགོངས་རྫོགས་པ་དང་། མཁའ་མཉམ་ཡོངས་ལ་བདེ་སྐྱིད་འབྱུང་བ་དང་། བདག་གཞན་མ་ལུས་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱངས་ནས། མྱུར་དུ་སངས་རྒྱས་ས་ལ་འགོད་པར་ཤོག། བྱང་ཆུབ་སེམས་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ། མ་སྐྱེས་པ་རྣམས་སྐྱེ་གྱུར་ཅིག། སྐྱེ་བ་ཉམས་པ་མེད་པ་ཡང་། གོང་ནས་གོང་དུ་འཕེལ་བར་ཤོག། སྟོན་པ་འཇིག་རྟེན་ཁམས་སུ་བྱོན་པ་དང་། བསྟན་པ་ཉི་འོད་བཞིན་དུ་གསལ་བ་དང་། བསྟན་འཛིན་བུ་སློབ་ཤ་དྲུག་རྒྱས་གྱུར་ཅིག། བསྟན་པ་ཡུན་རིང་གནས་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག།